ฐิน และวางศิลาฤกษ์ศาลาการเปรียญ ขอเชิญร่วมทำบุญทอดกฐิน และวางศิลาฤกษ์ศาลาการเปรียญ ณ ที่พักสงฆ์เหล่ามณฑา หมู่ที่ 3 ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 12 ตุลาคม 2565 เวลา 13 นาฬิกา 39 นาที เนื่องด้วยที่พักสงฆ์เหล่ามณฑา ได้เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่วันที่ 17 มิถุนายน 2565 เพื่อเป็นสถานที่ประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนา และเป็นศูนย์รวมจิตใจของศรัทธาประชาชนทั่วไป โดยจะได้ทำการสร้างเสนาสนะถาวรวัตถุที่มั่นคง ให้เหมาะสมกับที่จะยกฐานะเป็นวัดในพระพุทธศาสนาสืบไป ดังนั้นจึงมีผู้มีจิตศรัทธาร่วมใจกันบริจาคทุนทรัพย์ โดยเครือข่ายการเผยแผ่ธรรมะของคณะสงฆ์คลื่นสีขาว ทั่วทุกสารทิศ ตลอดจนศรัทธาประชาชนทั้งหลายทั่วไปทุกคน ตั้งกุศลเจตนาในการทอดกฐินสามัคคี และวางศิลาฤกษ์สร้างศาลาการเปรียญ ณ ที่พักสงฆ์เหล่ามณฑา ตามกำหนดการดังนี้ วันที่ 5 ถึง 11 ตุลาคม 2565 เป็นวันตกแต่งดาเตรียมสถานที่ วันที่ 12 ตุลาคม 2565 เป็นวันทอดกฐิน และวางศิลาฤกษ์ เวลา 8 นาฬิกา ถึง 12 นาฬิกา เปิดโอกาสให้ศรัทธาประชาชนทำบุญตามอัธยาศัย และร่วมตอกไม้มงคลตามกุศลเจตนา เวลา 11 นาฬิกา ถวายเพลพระสงฆ์ และเลี้ยงอาหารประชาชนแบบโรงทาน เวลา 12 นาฬิกา 30 นาที เริ่มแห่ต้นกฐินสามัคคีแต่ละสายบุญ และแห่แผ่นศิลาฤกษ์ เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ และทอดกฐิน ในโอกาสอันเป็นบุญกุศลแห่งการสร้างวัดใหม่ และทอดกฐิน พร้อมวางศิลาฤกษ์สร้างศาลาการเปรียญครั้งนี้ จึงขอกราบนิมนต์พระสงฆ์ ครูบาอาจารย์ และเชิญชวนศรัทธาพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ได้ร่วมบุญตอกไม้มงคลปฐมฤกษ์ เป็นมหามงคลอันยิ่งใหญ่ ในวันที่ 12 ตุลาคม 2565 นี้ด้วย ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดจนพระสยามเทวาธิราช ด้วยอำนาจเดชเดชะ เทวาอารักษ์ รุกขเทวดา ภูมเทวะ พระแม่ธรณี คุณพ่อ คุณแม่ จงแผ่ไพศาล ด้วยบุญแห่งการให้ทานของท่านทั้งหลาย จงเป็นพลวปัจจัย ส่งเสริมสนับสนุน ให้เศรษฐีใจบุญ นายทุนใจดี และผู้มาร่วมงานทุกๆ ท่าน จงมีอายุ วรรณะ สุขะ ปฏิภาณสมบูรณ์ ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป๋นสรณะตี้ปึ้ง ขอกราบไหว้สา ในเมตตาบารมีธรรม ครูบาอาจารย์ พระเถรานุเถ ระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุ๊ต๋นจุ๊องค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์ตวยเน้อ เจริญปอนมายังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธาสาธุชน นักศีลนักบุญคนดีตังหลายเนาะ ที่ได้เปิดวิทยุเคิ่งหับฟังกันอยู่ตังบ้านตังจองตังหอตังเฮิน ในยามบ่ายยามแลงของวันนี้เนาะ ในรายการสาระธรรมยามบ่าย ซึ่งวันนี้ก็ดำเนินรายการโดยตนตัวแห่งอาตมาภาพเกล้ากระผม ตุ๊ลุงหนานชัยวัฒน์ นาคเสโน ก็จัดรายการอยู่ตี้บนวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ก็มาปบมาปะกันเนาะ วันนี้มาปะกันตรงกับวันพุธเนอะ เป็นวันพุธที่ 5 วันนี้เนาะ ศรัทธาเนาะ วันพุธที่ 5 ของเดือนตุลาคม 2565 มานี่แล้วนะ เดือนตุลานี่ก็เป็นเดือนแห่งการออกพรรษา เดือนแห่งการตักบาตรเทโว เดือนแห่งการ ตอดกฐินกันเนี่ยกันนะ บ่ายไปถึงปุ้น เดือนพฤศจิกาเนาะ กาละตาน วันนี้ก็อาตมาภาพก็ได้รับฉันทานุญาตเนาะ จากอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม ก็ขอตุ๊ลุงตกแตนไปแถมวันหนึ่งแถมบ่ายหนึ่งเนาะ เพราะว่า วันนี้ก็ทั่วพระราชอาณาจักรไทยเฮานี่นะ พระสงฆ์ไทยสามเณร เปิ้นกำหนดกฎเกณฑ์ กำหนดกฎการสอบธรรมสนามหลวงเนอะ สอบนักธรรมชั้นตรีทั่วประเทศเนาะ วันนี้เป็นวันที่ 2 เนอะ ศรัทธา เปิ้นจะสอบอยู่ 4 วันเนาะ ว่าวันนี้วันผูกวันฮือ ตั้งแต่วันที่ 4 มานะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย อันนี้ก็เป็นการสอบนักธรรมชั้นตรีนะ ออกพรรษาแล้วก็ชั้นโทชั้นเอกกันไปนะ อาจารย์พระครูเขาเปิ้นเป็นเจ้าอาวาส เปิ้นก็ต้องได้ไปดูแลควบคุมตังสนามสอบ เปิ้นเป็นกรรมการ แต่ก่อนนั้นตุ๊ลุงก็ได้ไปเป็นกรรมการอยู่ เปิ้นก็จดศีลจดจื้อเข้าไป เดี๋ยวนี้พระเณรมันน้อยอะนะ ก็คือครูบาอาจารย์เนาะ ก็มีหลายอยู่แล้วนะ ตุ๊ลุงก็ออกมา แล้วก็เลยอยู่กับวัดก็ว่า ก็เฝ้าวัด มาแตนเปิ้นเนาะ ก่อนอื่นนั้นก็ขอขอบคุณตังสถานีวิทยุเปิ้นเกินเน้อ ที่เปิ้นหับสัญญาณรายการ ช่วงเวลา 15 ถึง 17 นาฬิกา ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ข่วงเปา จอมตอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์นะ ดักแซบแถมแล้ว ป้อน้อยอัน เจ้านะจัดรายการแล้วก็ถึงดักเลยอะ โซนใต้มันได้ยินเนอะ สายตังใต้จอมตองนี่นะ วิทยุนี่ดักอะ แต่ว่าอินเทอร์เน็ตนี่มันดัก ปิ้นแต่หังเปิ้นปุ้นเนาะ สถานีวิทยุ คณะสงฆ์อำเภอฝาง ก็ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์เน้อ ฟังตังอำเภอฝาง สามอำเภอก็ฟังกันไป สถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรม วัดฝายหิน FM 104.50 เน้อ เมกะเฮิรตซ์นะ ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรมจากวัดบุปผาราม FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ แม่แจ่มปุ้นเน้อ แล้วก็ขอบคุณสถานีวิทยุบ้านทุ่งเรดิโอ FM 89.50 เมกะเฮิรตซ์เน้อ สันป่าตองเน้อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เปิ้นก็หับลิงก์สัญญาณไป เป็นที่เรียบร้อย ก็ฟังกันไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ในวันตกวันออกขอกใต้หนเหนือ ซึ่งขณะนี้สถานการณ์ตังฝนนี่ก็ท่าได้ยั้งละ แดดออกเด้อ ศรัทธาเนาะ แดดออกใสแหละ แต่ว่านี่สวดมนต์ตอน 6 โมงยังตกมาอยู่นะ ฝนน่ะ แต่มันตกบ่เมินเฮ้ย ถ้าว่ามันยั้งอี้ในวันสองวันก็น้ำก็จะหวาบลงไปพ่อง เดี๋ยวนี้ก็ทรงตัวอยู่จ้า หรือว่ามันก็จะมีเป็นบางตี้เนาะ เปิ้นก็ว่า กรมอุตุว่ามันจะมาแถมหลายลูกอยู่ อินดู มอกอี้ก็มอกปอประมาณแล้วเนาะ ศรัทธาเนาะ อินดูเปิ้นที่เปิ้น น้ำถ้วมซ้ำซาก น้ำดอง คือว่าน้ำถ้วมมันเป็นองคาหลวงเนาะ เป็นเดินๆ นะ ศรัทธา เจ้าของบ้านกำเนี่ยก็ไปไหนมาไหนบ่ค่อยได้ ก็เครียดเหมือนกันเด้อ ศรัทธาเนาะ ตังอยุธยาเนี่ยพุ้นน่ะนะ มวลน้ำตังเหนือเฮาก็ไปไหลหลั่งถั่งกันไปเนี่ยเนาะ ก็พยายามนะ อดเอา ขอเป็นกำลังใจ ศรัทธาตี้เปิ้นถูกน้ำแจ้ น้ำดอง น้ำห้วย น้ำหนองมาดอง บ่ได้ไปไหนอี้น่ะเนาะ โอ้ อันนี้ขอเป็นกำลังจิตกำลังใจกับศรัทธา ตี้เปิ้นมีผลกระทบกับน้ำกับท่าแต๊ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันนี้มาปบมาปะกันแล้ว ตุ๊ลุงก็จะเอาอันนี้มาว่าให้หน่อยหนึ่งเกินเน้อ เปิ้นก็บอกว่า ในชีวิตคนเฮาเนี่ย บ่มีตางตี้ตุ๊กอย่างนี่มันจะดั่งใจเฮาสักหน้อย มันจะเป็นไปหมดมันบ่ได้ มันมีขาดมีเกินนะ มันจะสมคะเนนี่ก็ น้อยเหมือนกันเด้อ จงอย่าไปกึดเล็กน้อย คิดเล็กคิดน้อยกับไผ เพราะว่ามันบ่คุ้มนะ แล้วเปิ้นก็ว่า จงอย่าไปจริงจังกับตัวเองล้ำไปเกินไป เพราะว่าจะเป็นการทำร้ายตัวเองเนี่ย จงอย่าไปจมปลักอยู่กับอดีต เพราะว่ามันผ่านไปแล้ว แก้ไขอะหยังบ่ได้แล้ว จงอย่าไปจริงจังกับปัจจุบันเกินไปนะ ดังละ ห้วยตองสักกำลังแม่นดังบัดนี้ กำลังดังบัดนี้ จงอย่าไปจริงจังกับปัจจุบันนักล้ำไปนะ ชีวิตยังคงต้องเดินทางต่อไป ชีวิตเหมือนการเดินทาง อย่างตุ๊ลุงว่าเมื่อเจ้าเนี่ยเนาะ ในโลกนี้บ่มีหยังที่จะเป็นของของเฮา นอกจากของเฮามีสุขภาพ สมบูรณ์แข็งแรงเน้อหลวงเน้อ อันเนี้ยสำคัญที่สุดอะ เปิ้นกินได้กิน เปิ้นไปได้ไป เปิ้นตานได้ตาน ได้ไป เปิ้นไปไหนก็ได้ไปเนี่ย มันม่วนเนาะ ศรัทธาเนาะ ขอให้เฮามีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง อันมาจาก สุขภาพใจที่เข้มแข็ง เปี่ยมไปด้วยกำลังใจโตยนะ ศรัทธา แล้วก็อย่าไปอวดฮู้ อวดเรื่องเงินเรื่องทอง เปิ้นว่าเฮาตายกลายเป็นยาพิษ เปิ้นว่าเป็นเพียงเศษกระดาษทันที ก็เอาไปโตยบ่ได้ ศรัทธาเนาะ ก็ไปตกเป็นของลูกของหลานเนาะ มีข้าวของเงินทองสมบัติพัสถานทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เอาไปโตยบ่ได้ แล้วก็อย่าไปอวดเรื่องที่การงาน ถ้าเฮาลาออก บางทีคนอื่นมาเข้า อาจจะทำดีกว่าเฮาก็ได้ อย่าไป อวดบ้านอวดรถนี่ ตายไปแล้วก็เป็นของทายาท เฮาก็หมดเวลาของเฮาอี้น่ะเนาะ ศรัทธา อันนี้ แล้วก็อย่าไปอวด ก็ควรที่จะอวดกันก็คือหยัง สุขภาพนี่ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงจะดีกว่า เปิ้นว่าเฮาลงไปโฮงหยูกโฮงยา หันเป็นรูปธรรม หันเปิ้นอยู่โฮงหยูกโฮงยา โอ้ อันนั้นเปิ้นยังหนุ่มเหลือเฮาเนี่ย นอนโฮงยา โอ้ มีสายซุกฮูดังกันเป็นพะลุงพะลัง เฮาจะนึกถึงสุขภาพเฮาเลย โอ้ เฮาเป็นอี้เตียวได้ไปเป็นยังดีอยู่เนาะ เปิ้นยังลำบากเหลือเฮาอยู่อี้น่ะ เปิ้นว่าจะไปอวด ควรที่จะอวดก็คือสุขภาพแข็งแรงจะดีกว่า คนที่เปิ้นได้ล้มหายตายจากไปเนี่ยนะ เอาหยังไปโตยก็บ่ได้ แล้วก็เฮายังมีเวลาโอกาสจะได้ทำคุณงามความดี อันนี้เป็นข้อคิดเน้อ ขอบคุณโยมยุพิน หอมมาลา ปี้น้อยส่งมา ก็เข้าท่าดีนะ ที่เปิ้นส่งมาข้อคิด แล้วก็ยังมีทั้งตุ๊ปี้วันใหม่ด้วยเนาะ เจ้าสำนักมณฑาทิพย์นะ สำนักสงฆ์มณฑาทิพย์ ก็เอาไว้ก่อนเนาะ ตุ๊ลุงวันนี้ก็น้อมนำเอาพระธรรมเทศนาแบบบรรยายมาเหมือนกันเน้อ ศรัทธา เน้อ มรดกธรรม มรณสติคำสอนนี่ลอ มันเป็นจะใด ศรัทธาญาติโยม ก็ยาวอยู่พ่องเหมือนกัน เดี๋ยวตุ๊ลุงก็จะเอาลองมาว่าพ่องนะ ศรัทธานะ ตั้งนะโมไว้ก่อนเน้อ ฟังไปหลับไปแล้วหลวงเน้อ มันใจ๊บ่ได้ เดี๋ยว ผิดไปแล้วหลวงเอ้ย ผิดไปแล้ว กดผิดไป กดผิดไป เมื่อว่ากดผิดไปก็บ่ได้แล้ว ต้องเอาข้อคิดอันนี้มาไว้ก่อน ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ข้อคิดของ หลายหลายท่านที่เปิ้นส่งมา ของอันแม่เดือนเพ็ญก็มีนะ ที่เปิ้นส่งมา เปิ้นว่าฮื้อก็นะ เปิ้นว่ามันเป็นคำเนาะ เป็นคำอย่าง อันนี้เปิ้นก็บอกว่า อู้ถึงเรื่องว่า ดีมา ควรฮู้ไว้ คัดลอกจากรองผู้กำกับเนี่ย สส. สภ. นนทบุรีดู เพราะว่ามันมีว่าข้อ 1 ถ้าเฮามือถือหายก็ต้องทำหื้อเครื่องใจ๊บ่ได้ แจ้ง อันนี้ อันนี้เรื่องกฎหมายนะเนาะ เรื่องของหาย ของหาย เดี๋ยวเอานี้ก่อน เพราะว่ามันยังมีอยู่ โอ้ ตุ๊ลุงกดผิดไป นานาทีก็จะได้ฟังธรรมอานิสงส์ เอาอันนี้ก่อน นี่ของเจ้าสำนักตุ๊ปี้วันใหม่ อันนี้แต่ว่านี่เปิ้น เขียนมาส่งมาหื้อตุ๊ลุง บ่ได้ว่าสักคำ ว่าวันนี้ก็ยังไม่สายเกินไปนะ ตอนเจ๊าเปิ้นว่าอรุณสวัสดิ์นะ 4 ตุลา วานี้ เปิ้นว่า จะฮู้ว่าอนาคตของคนคนนั้นเป็นอย่างใด ดีหรือชั่วเพียงใด นะ จงดูการกระทำของเขาในปัจจุบันเนี่ย สุภาษิตล้านนาเนี่ย นี่นะ ศรัทธาเน้อ สุภาษิตล้านนา เปิ้นว่า หันเปิ้นตายก็ว่าเป๋นผี เนี่ยเนาะ แล้วก็ว่า หันเปิ้นหนีก็ว่าเปิ้นหลบ นี่ คนเฮานะ แล้วก็จาติว่าน้ำบ่หล้างเขียมป๋า เนี่ย น้ำมีไหน ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวเนาะ จาติว่านาก็บ่หล้างเขียมข้าว ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว จ้าจ้าก็จะได้พร้าเถี่ยน เร็วๆ นะ ได้เคียว เปิ้นว่า จ้าจ้าก็จะได้พร้าหลายเถี่ยน ถ้าเร็วๆ ก็จะได้เคียวเถี่ยนเดียว เคียวที่เปิ้นเอาเกี่ยวข้าวอะ หลวงเนาะ เดี๋ยวนี้เขาบ่ฮู้จักก้าเคียวเนาะ ละอ่อนก้าเนาะ ก่อนนี้เอาเหน็บไว้ตี้เสาอะ เพลงมันยังมีลอ ก้าน แก้วสุพรรณอะ เห็นเคียวตี้เกี่ยวเหน็บไว้ตี้เสาอะ เฮาก็เอาไว้แต๊นะ ถ้ามีขอบกก็เอาซุกไว้ตี้ตุงตี้แหว่ง เอาขอบกนะ เอาซุกไว้ตี้ตุงตี้แหว่ง ขอบกก่อนนี้ดังๆ เลย เปิ้นก็ตราจระเข้เนี่ย ขอบกนี่นะ เปิ้นก็บอกว่า ถ้าว่าจ้าจ้าก็ได้พร้าหลายเถี่ยน ถ้าเร็วๆ ก็ได้เคียวเถี่ยนเดียว เคียวเดี๋ยวนี้บ่ได้ บ่ใค่ นั่นแหละเนาะ เพราะว่าเปิ้นใจ๊รถเกี่ยว แต่มันก็ต้องใจ๊อยู่นะ เกี่ยวหญ้าลอเนาะ เกี่ยวหญ้าก็ใจ๊เคียวอยู่ จะไปหันเหาดีกว่าผม นี่ จะไปหันลมดีกว่าน้ำ จะไปหันเดือนดีกว่าตะวัน สร้างสรรค์ดีกว่าทำลาย เนี่ย จะตุกข์ใจ๋เมื่อปายหน้า เมื่อลุนปายหน้า อันนี้เข้าท่าเนอะ อันนี้เป๋นกำสุภาษิตล้านนาเฮานะ ศรัทธาญาติโยม แถมกำหนึ่ง เปิ้นก็บอกว่า ผิดหวังหื้อตั้งต้นใหม่ ผิดใจ๋หื้ออู้จ๋าใหม่ ถ้าผิดพลาดหื้อโอกาสแก้ไข ถ้าว่า แล้วก็หื้ออภัยกั๋น เนี่ย เปิ้นก็บอกว่า ผิดมหันต์จงยอมรับผลกรรมตี้ทำ เนี่ย ชั่วทำง่าย สบายแล้วลำบาก เนี่ย ทำความชั่วนี่ทำง่าย แต่ว่าสบายแล้วก็ลำบาก ดีทำยาก ลำบากแล้วก็สบาย นี่ ศรัทธาญาติโยม แต่ก่อนนั้นนะ มากึ๊ดผ่อคนเฒ่าคนแก่เนี่ยนะ เปิ้นมีลูกนักลูกหลายเนี่ย เปิ้นก็ตุ๊กข์ ตุ๊กข์กับเวียกกับก๋าน แต่ว่าเปิ้นตุ๊กข์แล้วเปิ้นมีความสุขอี้ว่านะ ได้ยินอาจารย์หลวงป้อพระครูสุจิตานุรักษ์วันนั้นอู้ โอ้ ประทับใจ ก่อนนี่คนเฮานี่เกิดลูกนี่นะ บ่ใจ้ไปฝากท้องฝากไส้กับโฮงยาดู คนก่อนนี่ลูกนักลูกหลาย เปิ้นก็จะมีแม่จ้างไงก้านี่ เปิ้นก็จะทำคลอดกัน แล้วก็เปิ้นก็ หลวงพ่อเปิ้นบอกว่า ป้อเปิ้นนี่ก็ เปิ้นจบไตรแต่หลายเปรตพอเนาะ เป่าอาคมใส่ดาบนะ ไล่ผีติ๊กๆ ก็เมื่อก่อนผีกะผียักษ์ผีพรายอย่างนี้หลาย ศรัทธาเนาะ เวลามันสาบเลือดนี่บ่ได้ว่า เปิ้นว่านะ หลวงพ่อว่านะ เผาเทกติ๊กๆ ก็นะ ตังบนก็ไห้ อันเปิ้นก็เบ่งคลอดนะ จะมีว่าฝากท้องฝากหยังอะ เวลาลูกเกิดออกมา แม่นี่ก็เสียเลือดนัก สักเทื่อก็สลบไปเลย ตายลืมไปก็มีว่าดู เสียเลือดนักเนาะ ได้ยินเสียงลูกไห้ มาก็ใจดีขึ้น มืนตามา ดีอกดีใจ แม่จ้างก็บอกว่า โอ้ ดีใจโตยนะ มึงเป็นลูกป้อจายนะ ลูกมึงได้นะ ก็ดีใจอะ อันนี้อู้ เปิ้นถึงว่า ก่อนนี่คนเกิดมานี่ได้นอนด้งดู ด้งที่เปิ้นฝัดข้าวเนี่ย เฮาก็ว่า เอ๊ะ มีความหมายเป็นจะใด อันนี้อู้ถึงว่าสมัยแต่ก่อน บ่าเดี๋ยวนี้ง่าย เปิ้นไปฝากท้องฝากไส้กันเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มีแถมบทหนึ่งอะ มีไหนศรัทธา ก็เป็นที่ว่าเปิ้นเอาส่งมา โอ้ เป็นกำที่ดีๆ ทั้งนั้นเนอะ ศรัทธา ที่เปิ้นส่งมานะ สักเตื้อตุ๊ลุงก็บ่ได้เอามาอู้มาจา มีแม่เดือนเพ็ญก็จ่างส่งมานะ อันนี้แถมกำหนึ่งก่อน ศรัทธาญาติโยม ก็ยังมีนิทงนิทานอยู่เด้อ มาเป็นแก้ขัดไปก่อนเนาะ อันนี้ก็ เปิ้น ก็บอกว่า อันลูกบ่อนนี่ก็ว่าไปละ นี่ คนเฮาตึงวันตึงวันนี่นะ ชอบไปเยี่ยมกันเวลาป่วย เวลาเจ็บป่วยเมื่อยไข้ เฮาไปเยี่ยมไปเยือนกันดู การหันพี่หันน้องมา มันหายโวยดู เป็นกำลังใจ เจ็บป่วยเมื่อยไข้ อยู่โฮงหยูกโฮงยาก็ตามเถอะนะ เกินมาเยี่ยมไข้กำซากาเนี่ย โอ้ ใจดีมานี่ แล้วก็ชอบกัน ชอบไปจ้วยเวลาตายเนี่ย เวลาตายก็จ้วยกันลุ่มๆ ตายปิ้นเหม็นเน่าก็ได้ หมู่เฮาทั้งหลายน่ะนะ ไผก็ตึงไปจ้วยกัน แล้วก็ชอบใส่ร้าย เวลาปิ้น อย่าเวลาปิ้นคุนอยู่เว้ยนะ มันตึงเล่าขวัญกันพ่อง ใส่ร้ายกันพ่อง เล่าขวัญกัน ใส่ร้ายกัน มันตึงมีไปตะพืดอะนะ แล้วก็หันใจกันตอนเวลาไปเผา แล้วก็เอาความดีมาเล่ากันเวลาปิ้นผีเนี่ย ก่อนที่เปิ้นจะจิไฟนะหลวง ก่อนที่เปิ้นจะเผาศพนะ คนบ่ดีนี่ปิ้นคนดีหมดนะ ใคร่หันคนดีก็ไปผ่อนะหลวง ประวัติการความเป็นมา โอ้ เปิ้นเป็นคนดี เข้าวัดเข้าวา อย่างเงี้ย อันเปิ้นก็สรรหาความดีอะ ศรัทธา เนาะ สรรหาคุณงามความดี บ่ฮู้ เปิ้นก็ว่าเอาปึงพ่องก้าไอ้นะ ว่าประวัติโดยสังเขป สังเขปโดยละเอียด สำเตื่อเปิ้นก็ โอ้ คนดี เปิ้นก็ว่าดีไป เพราะว่าโอกาสสุดท้ายไปแล้ว ไอ้หมอนี่มันตึงบ่ดี ขี้ลักเล็กขโมยน้อย ไผมันจะว่า อ้าว จบไป เอานี่ว่าก่อนเนาะ ศรัทธาเนาะ คนเฮานี่มีมิตรแก้วสหายคำนี่ ควรจะถนอมน้ำใจกันไว้นะ ว่าบ่ดีว่าไปทำลายมิตรนะ เพราะว่าทำลายมิตร มหากปิชาดกนะ ทำลายมิตร ณ เวฬุวันวิหารเด้อ พระพุทธเจ้าเปิ้นตรัสชาดกเรื่องนี้ เปื้อจี้ว่ากาลก่อนมาแล้วนะ พระเทวทัตนี่เปิ้นพยายามจะสังหารพระพุทธเจ้าพุ้นโด ก็มีใจความว่า ใน อดีตชาตินั้นนะ พระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นวานร เป็นวานรเอาแล้วลูก เป็นวานรตระกูลวอกเขาเนี่ยกะนะ อยู่ในป่า อาศัยอยู่ในป่าใหญ่ปู้นนะ มีอยู่หั้นวันหนึ่งเนอะ วานรนี่ก็ไปปะใส่พราหมณ์ ปะใส่พราหมณ์ก็คือว่าบ่ใจ่พราหมณ์หมู่พราหมณ์เฒ่านะ บ่ใจ่นะ พราหมณ์ผู้นี้มันตกเหวอยู่ในป่า เพิ่นว่าเนี่ย โอ้ วานรนี่ก็ด้วยความที่ว่าอินดูสงสารก็ไปจ้วยเหลือ จ้วยเหลือพราหมณ์ที่มันหิวโหย แล้วก็ ตกเหวไป บ่ฮู้ตางปอกตางบ้านตางเมือง แล้วก็จ้วยเขา จ้วยเขา จนว่าวานรนี่มอยอิดเหลือกำลังหลับไปว่ะ มอยหลับไปว่ะนะ แต่ด้วยความหิวโหยเนาะ พราหมณ์ผู้นี้ก็จึงคิดที่จะสังหารวานรนี่ นะ เอามาปิ้งกินเป็นอาหารว่ะ โอ้ ไหนๆ เฮาก็ตุ๊กละ บ่ฮู้ตางปอกแล้วเว้ยนะ ใคร่อยากกินข้าวก็ใคร่อยากไอ้นะ จะดังไฟละดู แล้วก็จะเอาวานรนั้นมาปิ้งอีกว่ะ แต่ว่าวานรนั้นเปิ้นฮู้ตัวก่อนเนอะ วิ่งหนีก่อนว่ะ เปิ้นโตหิมดีกะ สะดุ้งตื่นมา แล้วผ่อจะดังไฟแล้วนี่เนาะ แล่นหนีกะ แต่ก็บ่ได้โกรธเคืองหยังกับพราหมณ์สักตะหือแล้วนะ ยังกลับบอกตางออกจากป่า พราหมณ์เอ้ย เตียวลัดไปตางนี้เนี่ยจะพบหนตางใหญ่นะ ท่านก็จะไปถึงหนตางใหญ่แล้วก็ตางปอกบ้านไปอะ ไอ้นะ ยังว่าจี้หนตางที่หลงป่านะ บอกหื้อพราหมณ์นี่ว่านะ พอเวลาผ่านไปนะ พราหมณ์ผู้นั้นก็จึงได้รับทุกขเวทนาโดยโรคร้าย นั่น ผิวหนังเนี่ยปิ้นตุ่มปิ้นปองว่าหลุดออกมา เป็นเวลาอยู่ 7 ปีว่ะดู มันปิ้นตุ่มปองปิ้นตุ่มโพะ เอกะ มีอยู่หั้นวันหนึ่ง เมื่อว่าพราหมณ์ผู้นั้นเดินทางไปถึงเมืองปาราณสี พระราชาเนอะ พระราชาพระเจ้าเมืองปาราณสี เปิ้นหันอย่างอั้น เปิ้นทอดพระเนตรหัน เปิ้นก็ถามว่า โอ้ ท่านไปทำกรรมอันใดมา ถึงว่าได้ทรงพยาธิโรคาจะอี้นะ ไปอยู่ใกล้ที่ไหนไผก็บ่ใคร่ผ่อใคร่กอย เพราะว่ามันปิ้นตุ่มปิ้นตา อี้นะเนาะ พราหมณ์ผู้นั้นก็กล่าวสารภาพว่า โอ้ ข้าพเจ้าเนี่ยเป็นคนบาปหนากรรมหนัก อกตัญญูเนรคุณผู้ที่เปิ้นมีบุญคุณ เปิ้นช่วยเหลือข้าพเจ้าขณะที่ตกเหวแท้ๆ อี้นะ ตกเหวแท้ๆ ก็มีสัตว์เดรัจฉาน ก็คือพญาวานร เปิ้นช่วย แต่ข้าพเจ้านี่บ่ฮู้คุณเปิ้น คิดจะปิ้งกิน คิดจะเอาเปิ้นมาเป็นอาหารอยู่นี่นะ พญาเจ้าเมืองก็กล่าวว่า โอ้ ผู้ที่คิดทำร้ายต่อมิตร ผู้ที่คิดร้ายต่อมิตร ผู้ที่มีบุญคุณนั้น ส่งผลต้องได้มาปิ้นเปรตด้วยเนี่ย เปิ้นถือว่าปิ้นเปรต ทั้งเป็นน่ะ ทั้งๆ ที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ปิ้นเปรตนะ เมื่อกล่าวจบแล้วเนาะ เมื่อพญาเจ้าเมืองปาราณสีกล่าวจบแล้ว ปรากฏว่าแผ่นดินหนาหลายโยชน์นะ ก็ยะจ่องออกมาสะท้านสะเทือนเลื่อนลั่นว่ะ ยะจ่องออกมาเนี่ย มันมีดู ดินสลุบ มีน้ำเดือดเนี่ยศรัทธา เฮาผ่อในคลิปอะมันมีแต๊ดู ดินสลุบนี่นะ ยะจ่องออกมาปิ้นเปลวไฟวุดๆ กะ อย่างอั้น ลาวาอะเนาะ ลาวามันแตกออกมาฟุดๆ เดียวๆ ภูเขาไฟ ก็ทำหื้อพราหมณ์ผู้นั้นเนี่ยตกไปอยู่ใจ้กรรมอยู่ในหม้อนรกอเวจีกันต่อไป เนี่ย เรื่องนี้ก็จบลงไปเนี่ย คุนอกตัญญูนะศรัทธาเนาะ ต่อมานี่ก็อันพราหมณ์ผู้นั้นก็คือพระเทวทัตในกาลบัดนี้แหละ ส่วนว่าวานรนั้นก็คือองค์พระตถาคต แล้วก็ข้อคิดเตือนใจเปิ้นบอกว่า ผู้ใดคิดร้ายต่อผู้ที่มีคุณ มีบุญมีคุณต่อโต ผู้นั้นได้จื่อว่าเลวทรามหาผู้ใดเปรียบบ่ได้ จบลงไปศรัทธา อันนี้ก็เป็นกรรมนะศรัทธา มีแหมกรรมละ ตุ๊ลุงก็เกยเทศน์นะศรัทธา กรรมอันที่นายพรานเหมือนกันนะ ลองเล่าเท้าความนิดหน่อยอะ นายพรานนั้นก็เป็นพรานป่าล่าเนื้อนะ ล่าเนื้อไป กวางฟานกา กะต่ายกาเนี่ย อีแย้กาเนี่ยนะ ได้มาก็เอาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย เหลือนั้นก็เอาไปขายพ่อง เอกะ มีอยู่หั้นวันหนึ่งอะ ไปปะใส่เสือกะ พุทโธ ลายพาดกลอนเนาะ ไล่กะ เสือนั้นไล่มากะ โตพรานนะ ไห้ไวๆ เนาะ จ้วยน้อย จ้วยน้อย ปรากฏว่าลิงแม่ลูกอ่อนว่ะ อันนั้นก็ลิงซ้ำหมอ อีวอกแม่ลูกอ่อน อยู่บุนเก๊าไม้ปู้น โดยความอินดู มันหกแวดเก๊าไม้มา วอกนะก็ยื่นกิ่งไม้ไป เอ้า กำนี่กำนี่ แล้วก็สาวขึ้นมาอยู่บุนอันต้นไม้พี้ว่า ก็รอดตายไปอย่างวุดวิด เสือนะก็บ่ไปไหน นอนถ้าอยู่หั้นนะ มันตึงลุงมากำหน่อยกะนะ จนคืนฮุ่งอะ แล้วก็เสือนั้น ก็ถ้าอยู่ที่เก๊าไม้ที่เก่าน่ะ ปรากฏว่าอีวอกนั้นก็ว่า เอ้ย พรานเอ้ย ท่านก็มาแพะมาป่ามาเถื่อนนี่ก็เตียวไก๋ ขึ้นดอยลอยห้วย อิดอ่อนมอยเหลือกำลัง หลับไปก่อนนะ ข้าจะอยู่ยามหื้อนะ ไอ้ดู ข้าจะอยู่ยามหื้อนะ ท่านหลับไปตามสบายเถอะ เอกะ พรานนั้นหลับไป เสือฮ้องขึ้นมาแล้ว เสือปากได้ดูเมื่อก่อนนะ อันอีวอกเอ้ย เอกะ ยู้มันตกลงมา ข้ากินได้ดีๆ เอกะ เพราะว่าแหมหน่อยนี่มันจะเป็นอันตรายต่อท่านนะ คุนนี่มันปิ้นป้อนนะ เอกะ ดีบ่ดีนี่มันจะทำลายนะ ทำลายลูกของท่านโตย วอกนะก็บอกว่า โอ้ เปิ้นหนีฮ้อนมาปึ้งยิน ข้าทำอย่างอั้นบ่ได้แล้วเสือเอ้ยนะ ข้าได้ปกปักฮักษาเปิ้นไว้ เอกะ ทีนี้เดิกมาก็ตาอีวอกหลับกำหนึ่ง คุนก็มาอยู่ยามเนาะ อะไรก็เสือก็ฮ้องขึ้นไปนะ อันคุนเอ้ย ยู้อันอีวอกลงมาเนี่ย ขึ้นชื่อว่าวอกเนี่ย มันตึงบ่ดีอะ จอดแอวละ อันยู้มาข้ากิน เอกะ คุนคืออกตัญญูอะ ยู้แต๊กะ ยู้แต๊ก็อีวอก แม่ลูกอ่อนก็ตกไปแต๊กะ พุทโธ โอ้ ปรากฏว่าเสือนะก็คาบคว้าที่คอกะ พุทโธ จะเขมือบกินแล้วเนาะ แต่ด้วยความปัญญาเนาะ โดยปัญญาของอีวอก อีวอกก็บอกว่า เสือเฮ้ย ดูก่อนเสือ ข้านี่ที่ตายข้าบ่ใจ่มีตี้คอเนอะเนาะ มีตี้หางปู้น มันอุบายนะเนาะ เนี่ยเปิ้นใจ้ปัญญาเนาะ เสือนะก็นึกว่าแต๊กะ สะจากคอก็จะมาขบหางก็ อีวอกก็ลุยลายขึ้นไป ขึ้นมาบุนอันเก๊าไม้อย่างเดิมอะ โตรอดตายอย่างวุดวิดอะ แต่ปรากฏว่าคุนนั้นก็ขนาด เสือเนี่ยฮู้ว่าเปิ้นอยู่ลุงได้ๆ นะ หาว่า โอ้ ข้าก็นอนหายไปหน่อยวะ แล้วก็อันสะดุ้งตื่นแล้วมันตกลงไปวะ ยังว่าเอาแปงหื้อเปิ้นอยู่ แปงดีเปิ้น เอาเข้าแจ้งมาแล้วก็เอา ปรากฏว่าเสือน่ะก็หนีไปเห มันแจ้งแล้วเสือน่ะก็หนีไปอัน ถ้ำมันเอ๊กะ อีวอกน่ะก็บอกว่า อัน เอาอี้ก่อนเนอะ ฮากลัวเสือมันป้ายปิ๊กมา ท่านอยู่เฝ้าลูกน้อยข้าเนอะ ข้านี่จะไปเซาะหาโหมันลูกไม้มาเลี้ยงลูก แล้วก็เลี้ยงอันคุณนะแม่นะ เลี้ยงท่านนะแม่กะ เอา เป็นยังไง ไปเต๊อะ ไปเต๊อะเอ๊กะ อีวอกนั้นก็ไป ไปเซาะหาโหมันลูกไม้ เอาละกำนี้นี่ นายพรานนั้นก็กึ๊ดบ่ดีแล้ว กึ๊ดบ่ดีอย่างใด เฮาจะเอาลูกน้อยนี่นะ ลูกอีวอกนี่นะ เอาไปให้ลูกเฮาหลิ้นนี่หว่า แล้วแม่มันนี่เฮาจะเอาเจ้าฆ่าแล้วมันตายแล้วเฮาจะเอาไปตกปุ้นขายหว่า ดู เนี่ย มันอกตัญญูเนาะ เป๋นอย่างนั้นแต๊กะ เผื่อแม่มันมา มันก็บุบแม่มันตาย แล้วก็หาบไป เอาตึงลูกน้อยมันไป ไปหอไปเฮือนเหมือนกันเนาะ แล้วผลสุดท้ายก็โดนแผ่นดินสลูบเหมือนกันเนาะ นะศรัทธาเนาะ เหมือนอันในธรรมนะ อันนี้เล่าจากในธรรมเมืองนะ ว่าเหมือนกับเคยติดกรรมนะเนาะ เป็นคนอกตัญญู บ่ฮู้บุญฮู้คุณ มันตอบสนองให้จาติเนี่ยนะ แผ่นดินหนาหาประมาณบ่ได้ ยะจองกะเนาะ ยะจองกะ ปุดโต ไฟปุ่งออกจากหม้อนรกมาปิ้นเปียวเนาะ สะท้านสะเดินเลินลั่นก็ สลูบ ในดินสลูบมีแต่นั้นเนาะ เดี๋ยวได้ สลูบเอาอันนายพรานนั้นไปเหกันเนาะ ศรัทธา อันนี้ก็เป็นธรรมกำนะ ในธรรมกำตี้เคยเล่าไว้เนอ ศรัทธาญาติโยม หาแม่พันธุ์ก็มีนะ หาแม่พันธุ์ก็มีนะ แม่พันธุ์ทาวันนะเนี่ย เปิ้นก็ส่งมาเหมือนกันนะ นิกรชายน้อยเขาเนี่ย ที่จริงนี่เปิ้นก็ส่งมาหลาย ตุ๊ลุงก็เอามาเติมพ่อง เอามาแหม่ไปพ่อง ใส่นมใส่เนยไปพ่องไอ้กันเนาะ ใส่ไข่ ตอกไข่ ใส่นมไปไอ้ก็ เอามาก็เป็นอันข้อคิดให้กับศรัทธาญาติโยมตังหลายตวยเนาะ ตอนนี้ไป ตุ๊ลุงก็อันจะขอประกาศข่าวสารงานบุญสักหน่อยเนาะ แต่ยาวหน่อยนะ แล้วก็ตอนสุดท้ายนี่ก็ตุ๊ลุงก็จะได้อันเปิดสายรอบแรกสักหน่อย สักสามสี่สาย แล้วก็จะพักยั้ง แล้วก็ไปเซาะหาอันนี้แถมเนาะ ข้อคิดต่างๆ แถม ก็วันนี้นะ ศรัทธา ก็ขอประกาศข่าวสารงานบุญสักงานสองงาน งานตังหลายตุ๊ลุงประกาศวันหมู่พูกเจ้าเนาะ วันพูกเจ้าตุ๊ลุงก็เป็นรายการโดยตรง ตุ๊ลุงเมื่อเจ้านี้มาแตนเปิ้นอยู่ แตนท่านพระอาจารย์ธนอัตถ์นะ ว่าน้ำจะไหลเข้าวัดเปิ้นจะ ถิ่นนั้นเนี่ย มันน้ำที่มันเต็มพวกนะ โกว่าเปิ้นบ่ได้จัดรายการเนาะ ศรัทธา วันที่ 30 เด้อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันที่ 30 นี่ก็งานบุญกฐิน 30 ตุลานะ 200 วัด ที่วัดม่อนฤๅษีเนอะ เพราะว่าอันนี้เป็นมหาทาน หลายวัด ถึง 200 วัด ศรัทธาก็ปากันไป ปากันไปอันใส่บาตรสตางค์ก้าอี้นะ ไปที่วัดเดียวนี่ได้อยู่เป็น 200 วัดปุ้นนะ ศรัทธา แต่ตังวัดม่อนฤๅษี โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวี วันนี้ก็เป็นเจ้าของรายการเปิ้นเหมือนกันนะ เปิ้นก็ไปคุมสอบเนาะ นะ สอบธรรมสนามหลวงที่วัดโขงขาว แล้วก็โดยท่านนายก อบจ. นะ คุณพิชัย เลิศพงศ์อดิศร เปิ้นเป็นประธานฝ่ายฆราวาสเนาะ แล้วก็มีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม วัดเชตุพนวิมลมังคลาราม อันนี้เปิ้นได้เมตตามาเป็นประธานฝ่ายบรรพชิตนะ ฉะนั้นก็วันที่ 30 เนอะ ศรัทธาเนอะ ก็ไป ก่อน 9 โมงนะ 9 โมงเปิ้นจะเริ่มทำพิธีละ ไปตั้งแต่วันที่ 29 ก็ได้เนอะ ศรัทธาเนอะ เอาตังเหรียญไปหยอดก้า เป๊กหนึ่งก็ถึงวัด เป๊กหนึ่งก็ถึงวัดนะ ก็หลายๆ ท่านที่เปิ้นกล่าวไปเนาะ อันนี้ตุ๊ลุงก็เป็นกระบอกเสียงตามกำหนึ่ง ในวันที่ 30 ตุลาเนอะ เพราะนั้นก็ตุ๊เจ้าพระนายก็จะมากันหลายเป็นปันนะ ว่าไปนะ ศรัทธานะ เพราะเหตุว่าวัดหนึ่งเนี่ยฮับกฐิน ฮับกฐินห้าตุนนะ เปิ้นกำหนดว่าห้าตุนขึ้นไป 200 วัดก็อยู่เป็นปันตุน แล้วก็ เปิ้นมาช่วยงานแถมทุกปันปายกันเนาะ อันนั้นใผจะไปอันเป็นเจ้าภาพโฮงทาน เปิดโฮงทานก็ได้เนอะ โดยเฉพาะก็ป้อก้านายขายนะ ป้อก้านายขายจะไปขายโคเนี่ยก็ไปจองตี้กันได้นะ เปิ้นว่ามันจะเก็บคาถากำหยังสักอย่างแหละ ก็แนะนำใส่ชุดขาวไป นะ อันนี้วัดม่อนฤๅษี วันที่ 30 ตุลาเนอะ ศรัทธาก็ไปกินไปทานกัน มหาทานอันยิ่งใหญ่นะ งานบุญกฐินโฮม 200 วัดนะ แต่วัดของอาจารย์พระครูสุเมธนั้นเปิ้นจะมีวันที่ 29 นะ อันนี้ก็กฐินเงินล้านเปิ้นแปงเมรุ เปิ้นสร้างเมรุ นะ วันที่ 29 เปิ้นตาน ก็ทอดกฐินเปิ้นสร้างเมรุเนาะ เอา แล้วก็แถมงานหนึ่งนี่ก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เอางานประเพณีตักบาตรเทโวให้ก่อน ตางหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลวัดเกตการาม โดยเมตตาบารมีธรรม หลวงพ่อท่านพระครูสันติเจติยากร รองเจ้าคณะตำบลเกตการามเนาะ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ เปิ้นก็จะมีการทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ ในวันที่ 11 เนอะ เวลาก็ 7 โมงเป็นต้นไป พระสงฆ์จำนวน 29 รูปเนอะ ก็ปากั๋นไป ประกาศเจิญจวนไปใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งเนาะ ก็เมื่อคืนแล้วก็ฟังพระอาจารย์เน้นหลักเปิ้นเล่าถึงเกี่ยวกับตักบาตรเทโวเนี่ยนะ โอ้ ละเอียดเนอะ ฟังแล้วละเอียดดี ชัดเจน เกี่ยวกับตักบาตรเทโวโรหณะเนี่ย ทำหื้อภพภูมิสามภูมิหันกั๋น พระเจ้าเปิดโลกเอ๊กะ แล้วก็วัดฝายหินด้วยเด้อ ที่ตั้งแห่งสถานีของเฮานี่นะ วัดฝายหิน มช. โตย ก็ตักบาตรเทโวโรหณะ โดยเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ เปิ้นมีกู้ปี๋อะนะ ผดไปตางดอยห้างบาตรก็มีอยู่ก้า แม่สุพรรณ ดอยห้างบาตรก้าเนี่ย วัดพระพุทธบาทตากผ้า มีนะ มีกู้ปี๋อะนะ แล้วก็ที่วัดตุ๊ปี้สิทธิ์เขา ป้อหลวงก้าลุนแก้วเซ็งเขาก็มีอยู่ก้า นอนหลอบสระหนองสมณะนะ วัดพระธาตุเจ้าสะหลีจอมตองโตย วัดดอยแก้วโตยนะ วัดดอยแก้วนี่เปิ้นก็มีนะ ท่านอาจารย์ท่านพระมหาบิณฑ์เขา หลายๆ ตี้เนอะ ศรัทธาญาติโยม แต่ก็ตี้วัดพระธาตุดอยน้อยนี่ก็จัดเนอะ ศรัทธาเนอะ ขอเจริญปอนเรียนเจิญเนอะ ได้มากิ๋นมาตานใส่บาตรหยาดโปกกั๋นนะ หนตางสะดวกสบายกว้างขวาง พระสงฆ์ 108 รูปเนอะ 108 รูป โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูสุนทรธรรมานุโยค หลวงพ่อใหญ่เจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ วัดพระธาตุโขงขาว เปิ้นจะได้เมตตามาเป๋นประธาน นะ แล้วก็จะมีหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายอำเภอก้า สส. สจ. ท่านนายกนะ มากั๋นหลาย ฉะนั้นก็ขอเจิญเนอะ ศรัทธามาร่วมตักบาตรเทโวกั๋นนะ ใก้ตี้ไหนก็ไปตี้หั้นเนอะ ข้าวสารอาหารแห้งต่างๆ นะ ศรัทธา แถมงานหนึ่งก็ไปลืมเนอะ ศรัทธา ตี้วัดมณฑา วัดมณฑาทิพย์ ตี้พักสงฆ์มณฑาทิพย์นี่ก็จะมีขึ้นวันตี้ 12 เนอะ ตุลา ตี้ลุงประกาศ ตี้เปิดแผ่นสปอตอะเจ้านะ ก็วางศิลาฤกษ์สร้างศาลาก๋านเปรียญ แล้วก็ตอดกฐินโตย จะมีก๋านตอดกฐินโตยนะฮะ วันตี้ 12 ตุลา และ 11 ตุลานี่เปิ้นก็มีกิจกรรมแล้วนะ มีกิจกรรมหลายอย่าง จะมีก๋านสวดมนต์ แล้วก็จะมีก๋านเตศน์น้ำเตศน์ธรรม โดยท่านพระครูสุเมธธรรมเสวี แล้วก็จะมีก๋านสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร แล้วก็สวดอิติปิโส 108 จบนะ ปุตโต ป้วนเนอะ 10 โมงป้วนเนอะ ศรัทธาจะยั้งกั๋นนะ แล้วก็จะมีก๋านสนทนาธรรม เปิ้นจะมีก๋านถ่ายทอดโตย ในวันตี้ 11 ตั้งแต่ 6 โมงเป๋นต้นไป ศรัทธานะ ตี้สำนักสงฆ์มณฑาทิพย์ โดยเมื่อคืนนะ ตี้หั้นน่ะ ก็ไปร่วมทำกิจกรรมกั๋นนะ แล้วก็ไปตอกไม้มงคลกั๋น ไปตอดกฐินกั๋น แล้วก็ไปออก มีก๋านโรงทานกั๋นนะ แล้วก็วันตี้ 13 ก็ตุลา ตี้วัดสันตอเนอะ วัดสันตอ หรือว่าบ้านสันตอแหละ วัดทุ่งเศรษฐี ปู๊นเวงป่าเป้า เปิ้นก็จะมีก๋านตาน อันนั้นเปิ้นตานนะ โอ้ ศาลาเปิ้นหลังใหญ่แหละโต ศรัทธา เปิ้นก็จะตานศาลา แล้วเปิ้นจะปอยโหลงเนอะ วันตี้ 14 มีโหวัดโตยนะ 14 ก็มีโหวัดโตย ก็ไปร่วมทำบุญกิ๋นตานกั๋น มีสวดมนต์ตั๋น มี โอ้ หลายอย่างเนอะ ตี้วัดทุ่งเศรษฐีนะ งานนี้ก็เปิ้นจะมีก๋านถ่ายทอดเสียงโตยเนอะ ศรัทธาก็ไปกิ๋นไปตานกั๋น นะ เอาเฮ็ดตะอี้ก่อนเนอะ ศรัทธาเนอะ เอาเฮ็ดตะอี้ก่อน เพราะว่าก็มีกั๋นหลายอยู่ ตักมาตังหลายก็ขอบคุณเนอะ แม่พันธา แม่อำพันธ์ ญาณตาน ปี้น้องบ้านหวายเนาะ ขอบคุณนะแม่เนอะ ตักมาตังหลาย ชมรมสกาย 75 โตยเนาะ ว.2 ว.8 ชมรมกลุ่มเทพารักษ์ 17 อันนี้เพื่อนพ้องน้องพี่ ว.2 ว.8 เหมือนกัน ฟ้าประธาน ฟังอยู่ แล้วก็มีแม่บุญยวง แม่น้อยนะ อันนี้เปิ้นอยู่ปุ้น แม่น้อย แซ่พันธุ์ นะ สันกำแพงเนาะ แล้วก็มีเพิ่มเติมก็มีแม่น้องตวยเนาะ แม่จัน เลื่อนใส จากเวียงท่ากานตวย แล้วก็ดอยน้อยพัฒนา หนองหาร สันทราย แล้วก็มีแม่กันดา ศรีเนตร ฟังอยู่ ปุ้น ชัดเจนดีนะ หางดงนะ แม่สิรินทิพย์ บุญเลิศ จากกรุงเทพฯ ก็ฟังอยู่ชัดเจน แม่จิรพันธ์ โมป้อ อันนี้อยู่หนองบัว แม่ขะจาน เวียงป่าเป้า แม่เดือนเพ็ญ ทิมหวางนะ หนองหาน น้ำบ่อหลวง พี่ใหญ่บรรจง กันทวงศ์เด้อ อันนี้น้ำดิบเนอะ เด้อ ตัวแทน เด่นจ่า โป่งแก้นะ แม่ครูทองคำ ที่วงคำ อันนี้อยู่อันเสาหิน ศรีบัวบานนะ วรดรจากหนองหาร สันทรายนะ อันนี้อยู่ดอยน้อยพัฒนา หนองหาร สันทราย แล้วก็มีโยมยุพิน หอมมาลา ปี้น้อย อันนี้จาก แม่หยวกเนอะ กลางเวียงเจียงใหม่นะ แล้วก็ฟังอยู่เนอะตุ๊ลุง อันนี้ตัวต่างประเทศตุ๊ลุงอ่านได้ อ้าว จะเปิดสายแล้ว เปิ้นลูมาติ๊กๆ อ้าว ตักทายจบพอดี อ้าว สายแรก เจริญปอน เจ้า เจริญปอน ปางโมก ปางโมก โอ้ หลวงพ่อกฤษเนาะ เออ หลวงพ่อกฤษ โอ้ย จะหมดเวลาแล้วเหรอ หลวงพ่อกฤษเนาะ เวลานี่เหลือ 8 นาที 2 นาทีเอง ปางโมก ต่อหรือเปล่าเนี่ย ต่ออีกชั่วโมงเหรอ หลวงพ่อฟังชัดเจนดีเนาะ ชัดเจนครับ ชัดเจน ดีแล้ว ดีแล้ว ฟัง ฝนไม่มีแล้ว ครับ ฝนไม่มีแล้ว ครับ สาธุครับ มาเร็วไปเร็ว ลวดเปิดสายสักสามสี่สาย เดี๋ยวเฮายอบอย่าง เดี๋ยวมาปะกันรอบ 2 ทุ่มเนาะ ศรัทธาเนาะ รายการแตนเปิ้นก็ม่วนเหมือนเจ้าของเปิ้น เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุงกะ แม่หยัง ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุงกะยะ เออ แม่น่ะ แม่หยัง อ๋อ เจ้า โทรจากป่าบงเวียงอ่ะ ป่าบง อ๋อ ฟังตี้ แม่ รัฐบาลอุดม แม่พันธุ์ แม่หมอ ก้า สุมาลี ฟองแก้ว ฮะ โอ้ แม่หมอน่ะ เจ้า แม่หมอสุมาลี มันกดหา กดหาตลอดอะ มันกดบ่ตันก่อนนะเจ้า ฟองแก้วนี่เนาะ เจ้า อยู่ป่า บง ให้สุขภาพแข็งแรงนะเจ้า โอ้ เจริญปอน ขอบคุณนะเนี่ย แม่หมอเนี่ย เจ้า กดตลอดนะเจ้า กดทุกครั้งอะ มันบ่ตันเปิ้น เต้นแล้วเหรอ เออ บ้านเดียวกับแม่พันธุ์น่ะเนาะ เจ้า ยินดีเนอะ ถ้าได้จะ ไปกราบท่านเลยเจ้า เออ ดีละ ดีละ ขอบคุณหลายๆ เจ้า เนอะ เจ้า แม่หมอ เจ้า สุมาลี ฟองแก้ว อยู่ป่าบง ปุ้นฝาง เจริญปอน นมัสการเจ้า ตุ๊ลุง ยายพร ได้ยินฟ้าฮ้องเหรอ ยาย พร ได้ยินแหละ อยู่พี่นี่ ยายพร ร้องวัวแดง มันน่ะ เรื่องฟ้าฝน เป็นหยัง ร้องวัวแดง ฟังชัดเจนดีเนาะแม่ ดีแล้ว ดีแล้ว ถ้ามันตกมันฮ้องก็ต้องปิดมือถือเองเด้อ ปิดโทรศัพท์เอง อ้าว ยินดี สาธุ สาธุ 089 955 6506 เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สีทอนเนาะ หนองบัว เจ้า หนองบัวชัยปราการ เสียงเปิ้นป้อยดี มีละแดดแสแหล่ แดดแฮงด้วยนั่นเนี่ย ชัยปราการ อย่างแม่ยายพรว่านะกะ ตำปุนกับฟ้าฮ้อง เจ้า ชัดเจนดีนะ ขอบคุณแม่สีทอนเนอะ ล็อกแหลก ชัดเจนดี สาธุ สาธุ 089 955 6506 เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ฟังอยู่เจ้า แม่สมพัดอ่ะ เจ้า แม่สมพัด เจ้าละเจ้า แม่ย้อยสันทราย เจ้า กำลังใจให้ตุ๊ลุงเลยเจ้า ยินดีหลายๆ เนอะ สันทราย สันทราย สาธุ โทขนาดว่า อันเตียนเก้าไม้ยางหลวงเนี่ย น้ำยังท่วมนะ น้ำยังขึ้นหมดหั้นนะ บ้านของแม่บุญโดนเขาก้านะ ตั้งปากกองจ้ะ เอา เจริญปอน กราบไหว้สา ครับ โอ้ พระอาจารย์ในหลังนิมนต์เลยครับ ครับ อันนี้ก็เปิ้นจ่วยไว้ ยังบ่หวังดีเปิ้นเตื้อเนาะ ในที่สุดก็ตัวเก่าต้องทรมานดอก เปิ้นยังบ่หื้อตายกำเดียวนะ ได้ 7 ปี โอ้ ได้กะ 7 ปี โดยจนพญาเจ้าเมืองเปิ้นมาว่า เฮ้อ เจ้นจะได้ตาย ยังลืมหนึ่งดอก โอ้ เปรต เพราะว่าเปรตดิบอะ เปรต เป็นเปรตยังบ่ตายอะ โอ้ โอ้ นี่ยังเป็นเปรตบ่ตายเตื้อ นี่เป็นเปรตดิบเนี่ย เอาเปรตดิบตาแผ่นดินของแงะ ออกมาว่า โอ้ โธ่ กรรมเปิ้นหนักเนาะ กรรมเปิ้นหนักละ ยังอั้นน้ำเหลือนี่แน่ ก็ขนาดเปิ้นยังบอกตางอยู่นะ เปิ้นหนีไปเปิ้นยังบอกตางอยู่เนาะ น่าจะยังบ่หวังดีเตื้อนะ ครับผม กำลังใจเสมอนะครับ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เนอะ สามเณร เอา ลงไปก่อนครับ นะกะ ไปอยู่กะเนาะ ครับ ครับ ตะกี้หลวงตาเปิ้นถามว่า แล้วจะต่ออีกชั่วโมงไหม เนี่ยตะกี้ ครับ ผมอยู่นี่ไม่ได้ยิน หอมอันนั้นกล่องเฮ้ย ครับ ก็ถามว่าหลวงลุงจะต่ออีกชั่วโมงไหม หลวงตาถามตะกี้ ฟังทีสักกำ ขอโทษด้วย ครับผม กราบไหว้สาครับ โอ้ สาธุ โอ้ ต่อไหวแหละ พวกเจ้าก็มีย้ำอยู่อะ เจริญปอน กราบไหว้สาตุ๊ลุงเจ้า โอ้ โยมพรมาแล้ว ฟังตุ๊ลุงอยู่ตลอดเจ้า โอ้ แต่บางทีก็บ่ทันได้โทรมาสักกำเจ้า โอ้ บ่เป็นหยังก่อ ป่าเส้าลำพูนเนาะ เจ้า กราบไหว้สาเจ้า ยินดีหลายๆ เนอะ อันนี้อยู่ปุ้น ป่าเส้าละปูนอุโมงค์ปุ้นนะ เนี่ย ตัวแทน มื่นๆ นะ เปิ้นก็มาหยอดให้เตื่อหนึ่งอ่ะกะ เอาแถมสักสายก่อนเนาะ ศรัทธาเนาะ เดี๋ยวตุ๊ลุงก็หยอบอย่างให้กำ เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุงเจ้า ฟังอยู่เด้อ แม่พันธุ์กะ เจ้า ฟังอยู่ แม่พันธุ์ป่าบุง ต้องบอกตุ๊ลุงตั้งแต่เจ้าก่อนเนี่ย ฟังเมื่อเจ้าโตย ฟังพระสงฆ์กู้องค์นะตุ๊ลุง งวดนี้ ป่าฟังไปอยู่ว่างๆ ก่อนเนาะ เตื่อก็ถ่าไปฮับหลาน ฝนตกก่อเจ้าตุ๊ลุง เนาะ บ้าน มี ปัก ว่าแดดแจ้งขนาดแหละ บ้านเจ้าเขานี่กำลังมืดๆ เนี่ย นะกะ ก็มันยั่งนี่ก็น้ำก็จะแห้งไปพ่องเนาะ เจ้า แล้วจะ ถ้าเมื่อที่จะหมดแล้วนะตุ๊ลุงเนาะ แล้วเนาะ ใคร่มันหยอบยั่งให้พ่องนะ เนาะ ถ้าอันสลากบ้านเจ้าเขานี่วันที่ 14 15 ตุ๊เจ้า เอาตุ๊ลุง อ๋อ 14 15 เนาะ เจ้า เดือนนี้กะ เทพอำนวยเจ้า วัดเทพอำนวยเนาะ เจ้า เจ้า ฟังเนี่ยเจ้า เป็นกำลังใจเจ้า ขอบคุณหลายๆ เนอะ เจ้า สาธุ กับสาธุ สาธุ สาธุ เจ้า เจ้า สาธุ ขอบคุณแม่พันธุ์แถมสาย เอา เจริญปอน สาธุ แม่บัวพัดด้วยเนี่ย กุหลันเนาะ เจ้า กุหลัน อันเจ้าแม่สีพันธุ์นะกะ แล้วก็อัน กับอัน แม่ แม่หมอสุมาลี ฟองแก้วเนาะ เจ้า ก็ฟังตุ๊ลุงนั่น ตัวมาโทรไป ฟังท่านพระครูอภิวัฒน์ก็ฟัง บ่ได้โทร ฟังบ่โทร อันนั้นตุ๊ลุงนะ ก็บอกเปิ้นโทรพ่อง เฮาพ่องเปิ้นพ่อง อันนี้ไหน ตุ๊ลุงก็ฟังเนี่ย โทรไปหาเน่งนักกิจกรรม คือละนี่ได้ยินเปิ้นเปิดสายแล้ว ตุ๊ลุงหลับหลายว่ะ ฟังเปิ้นเล่าอันนั้นกะ แล้วก็หลับละนะ แล้วมันตื่นเจ้า หลับดี หลับดีเนอะครู ขอบคุณแม่เนอะ เจ้า เจ้า โชคดีกัน เนาะ โอ้ เจ้า สาธุ สาธุ เอาแล้วศรัทธา หยอบยั้งเหียหน่อยนี่ก็ลงเนอะ ก็เดี๋ยวเฮาก็มาปะกันแถมเนาะ ช่วงที่สอง ตุ๊ลุงกินน้ำเหียก่อนเนอะ เจริญปอน เอาแล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุ๊ลุงก็พักครึ่งไปกำหนึ่ง จิบน้ำเตียวไปเตียวมา ยืดเส้นยืดสาย ก็มาต่อกันแถมช่วงหนึ่งสุดท้ายเนาะ ช่วงที่สองนี่นะ ขณะนี้ท่านทั้งหลายกำลังฟัง รายการสาระธรรมยามบ่าย ซึ่งตามปกติแล้วก็จะเป็นรายการอู้จ๋าภาษาธรรมเนาะ สนทนาธรรม โดยเมตตาบารมีท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม ผู้ดำเนินรายการ ผู้ร่วมรายการก็ในเมตตาบารมีท่านอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเส วี เป็นรายการที่น่าสนอกสนใจ แต่เนื่องจากว่าวันนี้ทั้งสองท่านนี่เปิ้นก็ได้รับภาระหน้าที่เนาะ เข้าไปคุมที่สนามสอบนะ เปิ้นสอบนักธรรมกันทั่วพระราชอาณาจักร สอบนักธรรมชั้นตรี วัดผลปัญญาของพระเณร สอบทั่วประเทศเนอะ ตอนบ่ายโตย บ่าเดี๋ยวนี้ย่ำแล้วโตยแล้วศรัทธาญาติโยม เปิ้นก็สอบ 3 ชั่วโมงกันนะศรัทธานะ ตุ๊ลุงเมื่อนั้น เมื่อก่อนนะ มันโบสถ์โค้งเนาะ สอบนักธรรมได้ 2 ปีอะนะ สวดนวโกวาทในตีตองเนี่ยกะ ทุกกะคือหมวด 2 เนี่ยนะ สอบนักธรรมชั้นตรี 2 ปีอะ ไปปอมพระน้อยเขาเนี่ย โบสถ์โตกิ้ว คือก่อนเนี่ยมันได้เนอะ เปิ้นเคร่งขนาดแหละนะ ห้ามเอาหนังสือเอาหยังไปในห้องเฮียนหมดอะ ระวัง เปิ้นว่าระวังงั้นตุ๊เจ้าถุงย่ามแดงเลยนะ อันนั้นเปิ้น อันถ้าหันเปิ้นทุจริตเด้เนาะ เฮา เปิ้นหันเฮาทุจริต เปิ้นขีดกาเลยนะ ขีดกาตี้กระดานเลย ขีดกาเลย แล้วก็มีสิทธิ์สอบได้ มีสิทธิ์สอบเหมือนกัน แต่ว่ามีผลคะแนนนะ ถ้าว่าเปิ้นจับทุจริต แต่ก่อนนี้เคร่งแต้กะ ตุ๊ลุงไปสอบที่โรงเรียนธรรมสาธิตศึกษานะ ในตอนนั้นนี่ นะ พระเณรหลายอะศรัทธา ต้องไปยืมห้องเฮียนที่โรงเฮียนวชิรป่าซางอะนะ มันอยู่หิมกันเนาะ ตรงนั้นนะ ครูเปิ้นก็บอกว่าห้ามไปขีดไปเขียนโต๊ะตั่งเปิ้นเลยนะ เปิ้นยังบอกเลยนะ ไปสอบครั้งแรกบ่ผ่านนะศรัทธานะ ปีที่สองผ่านเฮ้ย สอบนักธรรมชั้นตรีนะ ต่อมา ก่อนนี่เปิ้นบังคับให้สอบหมดอะ ตุ๊ลุงก็ไปสอบธรรมโทแถม นักธรรมชั้นโทก็ โอ้ พระเณรก็นักแถมอะศรัทธา แล้วก็ต้องบทกันเนี่ยจัดหนักแหละ มันจะว่านั่นก็ไปเคร่ง เดี๋ยวนี้ก็เคร่งนะ เคร่งติ่งอะ แล้วก็สอบนักธรรมชั้นโทก็ 2 ปีอะศรัทธานะ ปีแรกก็บ่ผ่าน ปีที่สองก็ผ่านเลยอะนะ สอบต่อไปสอบนักธรรมชั้นเอก โผดโธ่ สอบไหนก็แห้วเฮ้ย เลยตุ๊ลุงตึกธรรมโทเลยนะ ตึกจากนักธรรมชั้นโท ไปตึงบ่ไปละ ปอละ บ่อยากแล้วเนาะ ได้เป็นด็อกเตอร์ก็บ่นะ เอาไอ้ใจใหญ่เนาะ ผญาปึกเนี่ย แต่มออีกก็เป็นดีอะก็อาย เอา ลองเอาตัณหาสามเหง้าของหลวงพ่อมาว่ากันเนาะ หลวงพ่อวัดพระบาทอุดมเนี่ย เปิ้นจังเทศน์ธรรมตัณหา สามเหง้า มันมีหยังพ่องหลาย อกุศลมูลนั่นแล้ว ศรัทธาญาติโยมนะ รากเหง้าของความชั่วนะ มีอยู่สามอย่าง หนึ่ง โลภะ ความอยากได้นะ อยากได้ อยากมี อยากเป็น อยากเป็นโน่นเป็นนี่ หันเปิ้นได้ก็ใค่ได้โตยเปิ้น หันเปิ้นมีรถก็ใค่มีรถโตยเปิ้นเนี่ยกันนะ ความโลภนี่นะ อยากได้เหมือนเปิ้นเหมือนต้าน สอง โทสะนี่ โทสะนี่คิดประทุษร้าย คิดประทุษร้ายเปิ้นนะ บ่ใค่หื้อเปิ้นเป็นดีเป็นเด่นเกินโต คิดปองร้าย พยาบาทปองร้ายเปิ้น อันนี้เรียกว่า โทสะ แล้วก็สาม โมหะนี่ความหลงเนอะ หลงไม่รู้จริง โฉดเขลาอะนะ อันนี้เรียกว่าตัณหาสามเหง้า นะ เปิ้นก็บอกว่าเมื่ออกุศลมูลทั้งสามนี่นะ เกิดขึ้นในใจแล้ว ความชั่วทั้งหลายอื่นๆ นี่มันก็จะ ความชั่วทั้งหลายอื่นยังบ่เกิด มันก็จะเกิดขึ้นนะ อันที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็จะเจริญมากขึ้นเนี่ย ดังนั้นควรกำจัดโดยตาน ศีล แล้วก็ภาวนาเนี่ย แล้วก็หื้อตานกำจัดความโลภ ฮักษาศีลนี่ก็กำจัดความโท สะ แล้วก็ภาวนา กำจัดโมหะ นี่สามอย่างเนี่ย ตัณหาสามเหง้า เปิ้นก็มีตัวแก้เนาะ ศรัทธาเนาะ อันนี้ก็มาในนวโกวาทเด้อ ตัณหาสามเหง้า แล้วก็ที่ฮ้องตัณหาเรา มันเป็นอะเนี่ย อะแปลว่าไม่นะ อกุศลมูล เจ้า อกุศลมูลเนาะ อันนี้กุศลมูล รากเหง้าของความดีสามอย่าง คืออโลภะ ไม่อยากได้ อโทสะ ไม่คิดประทุษร้ายเขา เนี่ย อโมหะ ไม่หลง นี่ อันนี้ก็สามอย่างแก้อันเจ้านะ ผู้ใดยังกุศลมูลทั้งสามเนี่ยนะ หื้อเกิดขึ้นในใจแล้ว ความดีอย่างอื่นนะ ตี้บ่เกิดก็จะเกิดขึ้น และตี้เกิดขึ้นแล้วก็จะเจริญงอกงามขึ้นมานะ ดังนั้นควรประกอบหื้อมีใน ตน นี่ อันนี้นะ กุศลมูลและก็อกุศลมูลนะ ก็จบลงไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อ้าว ตอนนี้ก็ อันนี้ก็ติ๊กไว้นะ ตุ๊ลุงก็ตั้งโต๊ะจ่วยว่าจะดีนะ มากดผิดกะ เจ้านะ คนที่จะเอาธรรมมาเตศน์ตก เอาธรรมมาเตศน์ ก็เลย ไหนก็แหวไป อันกดผิดนะ บ่ได้ใส่แว่นอันนั้น นาทีมันก็ได้ฟังตัวเก่าไปโดยพร้อมกันนะ เป็นอันมรดก เป็นธรรมบรรยาย อันนี้ก็มี มีตัง มีคติธรรม หนึ่ง ขยันนะ ความขยันนี่แปลว่าคักนะ แปลว่าหมั่นนะ คักในกำเมืองเฮาเนี่ย คักหมั่นการ คักเวกหมั่นการ คักแล้วก็เฮาได้หาเงินมาแล้ว ต้องหมั่นเก็บไว้ตวย นี่ ได้มาแล้วก็จะไปจ่ายสุรุ่ยสุร่าย คือหมั่นเก็บ ฮู้จักเก็บหอมไว้ เงินคำกำแก้ว ที่ได้มาแล้วก็หื้อมันเป็นกุนเป็นบุญ เอาไว้นะ จะว่าไปกินหายจ่ายโอย ขยัน และรู้จักเก็บ นะ ใช้เงินให้มีคุณค่า หื้อฮู้จักกุนของสตางค์ อย่างตุ๊ลุงเกยว่าเนาะ สตางค์ 100 นี่บางคนนี่ฟาดอันกาแฟเหียแก้วเรียบร้อย แต่บางคนนี่กินตึงคน ตึงกินสามป้อแม่ลูกนะ ตังค์ 100 นะ ได้สบาย แต่บางคนนี่กินได้ถึงสามคาบ เนี่ย มันคนใช้เงินเหมือนกันแล้วเนาะ ศรัทธาเนาะ เปิ้นมีเปิ้นก็จ่ายง่าย สตางค์อ่ะ ตุ๊ลุงจั่งว่าเนาะ โอ้ย สตางค์ใบ 100 เฮาก็มอกสตางค์ใบ 20 เปิ้นนะกะ กะคนมีนะ สตางค์ใบ 100 เฮาเนี่ย สตางค์ใบ 100 เฮาอ่ะ สมมติว่าสตางค์ใบ 1,000 เฮาเนี่ย เฮาหมด โอ้ ไปหามาได้เนี่ย มันก็มอกใบ 100 เปิ้นนี่กะ คนรวยเปิ้นอันเนาะ มันจะบ่เปิ้นกินง่ายใจอวยนะ เปิ้นมีเปิ้นเต้าให้แล้ว ใช้เงินหื้อฮู้มีคุณค่า แล้วก็รับผิดชอบหน้า ต่อหน้าตี้ นี่ หน้าตี้เฮามีหยังเนี่ย อย่างตุ๊ลุงก็ เปิ้นปงปันมอบหมายถวายเวลาก็เซาะเอาหยังมาอู้มาจา ศรัทธามาเล่าสู่จู้กันฟัง บ่ว่าไปสอนเปิ้น หนุนใจแหละนะ เอามาเล่าสู่จู้กันฟัง แล้วก็มีใจฮักกับการงานตี้ทำ นี่ มีใจรักในงานที่ทำ แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อคนตี้ฮัก นี่ แล้วก็มีน้ำใจกับหมู่มิตร เนี่ย หมู่มิตรนี่ก็มิตรแท้ มิตรเทียมมีดูเนาะ มิตรปอกลอกกา นี่ มิตรแท้ มิตรเทียมมันมีนะ มิตรกิ๋นหาง่าย มิตรต๋าย เพื่อนกิ๋นหาง่าย เพื่อนต๋ายหายากเนาะ แล้วก็ไม่ลืมคุณผู้มีบุญคุณแก่เฮา นี่ ก็คนฮู้บุญฮู้คุณก็อย่างอันนี้นายพรานน่ะเนาะ ตกเหวแต๊ๆ เปิ้นไปจ่วยแต๊ๆ เนี่ย ฮู้คุณงามความดี ก็คิดจะปิ้งเปิ้นกิ๋นอยู่นี่ จะปิ้งเปิ้นกิ๋นน่ะ อยากเข้าเว้ย ปอก่อไฟแล้วเนี่ย วานรแล่นหนีไปยังบอกตางอ่ะ ไปตางนั้นเนอะ ด้านโพดตางใหญ่นะ ด้านโพดบ้านปอดีเนี่ย เอาไปเอามาเหมือนนั้น ปิ๋นโรค ปิ๋นตุ่ม ปิ๋นต๋า ถือว่าแผ่นดินเราอดได้ยะจองอะเนาะ ได้ 7 ปี อย่างพระอาจารย์เน้นหลักว่านะครับ บ่ลืมกุนลืมบุญผู้ที่มีพระคุณ เช่นว่าป้อแม่นี่นะ ศรัทธาอย่าไปลืมเนอะ บุญคุณป้อแม่นะ เปิ้นเลี้ยงดูปูปาดใหญ่หน้าก้าบานมาแล้ว คนลืม แปลว่า หมาลืมนายกะ หมาลืมเจ้า เนี่ย เปิ้นว่า บ่าวลืมนาย เนี่ยนะ แล้วก็ลูกลืมป้อลืมแม่นี่ มันบ่เจริญอะ ศรัทธาญาติโยมนะ มันจะบ่เจริญก้าวหน้า แม้แต่ว่า ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ของหยังที่เปิ้นมีบุญมีคุณต่อนะ บ่มีชีวิตจิตใจนะ เปิ้นยังเอามาติดฮักติดหาง ติด คำไว้ก่อนนะ อย่างแต่ก่อนเนี่ย คนจีนเนี่ยนะ เปิ้นข้ามน้ำข้ามทะเลเสื่อหมอนผืนใบนะ เปิ้นก็มาก๊าขายไล่ล่อง หาบเต้าฮวยขาย ก๊าหาบอันนั้นนี่ขายนะ ถือว่าได้มั่งมีศรีสุข มีภรรยาเป็นคนไทย เกิดลูกออกมา ส่งฮ่ำส่งเฮียน ส่งไปเรียนเมืองนอกว่ะ พอดีก็ลูกมัน ลุกเมืองนอกมา เป็นนักเรียนนอกมา ผ่อป้อมัน ถึงเดือนจี่ปีใหม่ ป้อเปิ้นก็เอาไม้กานนะ ตาฮักตาหาง เวลาถึงเดือนจี่ปีใหม่ เปิ้นจะเอาไม้กานนะ เอามาพรมน้ำมนต์ เอามาสระสรง เนาะ ฮู้บุญฮู้คุณขนาด บ่มีชีวิตจิตใจอะ ลูกมันนี่สงสัยว่า ป้อ อันไม้นี่มันมีคุณหยังต่ออีป้อ อีป้อเอามาตาฮักตาหาง แล้วก็เอามาอันสักการะปูจาอีกนะ ป้อมันก็ว่า เอาไม้กานมาต่อยหัวลูกมันนะ คิงยังฮู้มันน้อยไป ถ้าบ่มีไม้กานอันนี้นะ ป้อ คิงก็บ่ได้แม่คิง คิงก็บ่ได้ไปเฮียนเมืองนอกเนาะ คนก่อนเปิ้นกตัญญู เพราะไม้กานบ่เนาะ บ่ว่าหยัง สัตว์เดรัจฉานเนาะ แม่โงโตควายเนี่ย หลวงเอ้ย คนบ่าเดี๋ยวถ้าว่าโง่งมงายอะเนาะ เยะไฮ่ใส่นาแล้ว เปิ้นจะมีสู่ขวัญควาย มัดมือควาย ฮู้บุญฮู้คุณมาโลด เฮาก็หันผีตายป้อเยะเหมือนกันนะ เปิ้นจะเอาสวยเหน็บไว้ที่เขาอะ เอาสายสิญจน์มัดที่เขา เปิ้นฮู้บุญฮู้คุณมานะ คนเฒ่าคนแก่ก่อนน่ะ นะ ถ้าบ่มีแฮงโงแฮงควาย ก่อนนี่ โอ้ ไฮ่นากะเลิงเบิ่งนานิ่มแล้วอ่ะ อีน่ะ เปิ้นฮู้บุญฮู้คุณควายดู ขนาดแม่โงโตควายตายเปิ้นน่ะ เปิ้นกินสลาก เปิ้นยังเอาเส้นหื้อควายอยู่นะ มันจะเส้นนึ่งนี่นะ เส้นสลากนี่กะ อันนี้ตานหื้อควายปู๊เบอะ อันนี้ตานหื้อควายแม่ว้อง อันนี้ตานหื้ออีเผือก ไปว่าคนเฒ่างมงายเด้อ เปิ้นฮู้บุญฮู้คุณนะ เนี่ย แล้วก็ไปผ่อเขียนตัวเมืองเฮาเนี่ย อ่านได้เดียวกับปู่จารย์อ่านนี่ก็แล้ว โอ้ เมื่อก่อนนี่เว้าได้โลดเนาะ เข้าเนี่ยเหมือนกันเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย คนเฒ่านะ โอ้โห เข้าตกเหียบ่ได้นะ ย่ำเข้าก็บ่ได้ บ่ได้ การว่าย่ำเข้านะ แตนมือฝ่ามือแป้นก็ไม่ ฝ่ามือใส่เข้าปากตาผานะ ตันบ่ากอกก็บ่ากอก จบ เพราะว่าเข้าเป็นเจ้าดู นะ ก็เฮาบ่ได้กินก็จะตายแล้วนะ แล้วละอ่อนบ่าเดี๋ยวนี้หันกะเม็ดเข้าเนาะ เปิ้นเยะจะหื้อเข้าเปิ้นปลูกอ่ะ เปิ้นไปหว่านก้า ก้านี่เปิ้นไปเต็กกลุ่มห้อง เต็กกลุ่มห้องฮู้จักอะโล ก่อนนะ หันนี่วิจัยพอมันเต็ดเก๊ากล้วยไว้ เก๊าใหญ่ขนาดนั้นแหละ แล้วขอเขาสับนี่นะ แล้วก็เอาลากไปจากนั้นอ่ะ เปิ้นว่าหื้อมันเปงไงวะ ก็นะหดน้ำนี่มันเปงกันเนี่ยนะ กว่าจะมาปิ๋นเม็ดเข้าเนี่ย ปวดตัวต้องไถต้องก้าว ก่อนนี่นานี่เยะยากนะ อย่าสลาบนะแม่เอ้ย เปิ้นเอาอันนี้ เอาใบตาลเนี่ยศรัทธา เปิ้นก็แป๋งใบตาลมันมีกันมาอย่า แล้วก็เอาใส่ เอาหญ้านานะ เอาหญ้านา เอาใส่ที่ใบตาล แล้วก็ลากไปสู่แต้ สู่คันนา แล้วก็เอาใส่ไว้คันนา เตรียมได้อะเนี่ย มันสูงอะ คันเนี่ย คันนานะ ศรัทธาญาติโยม เยะการเยะนาก่อนนี่ มันจะ ห้ามที่มันจะมีรถไถตะลุ่มก่อนนะ รถไถมีเตอเนี่ย กว่าจะมาปิ๋นเม็ดเข้านี่นะ ศรัทธา แล้วเฮาเยะนาเมื่อก่อนนี่มันนาหลวงอะเนาะ นาเข้าหุงกันเนี่ย ต้องมาปักหลักนะ เวลาเฮาเกี่ยวนะ เอาไม้หลักแล้วก็มีฮาว แล้วก็เฮามัดปิ๋นเข้าเฟ่า แล้วก็เอายางอะ เอายางนี่เราต้องย้ายทึบไว้แล้วลง แล้วเอามากองหั้นก็บ่ได้นะ มันปิ๋นน้ำนี่หมดแหละ แล้วเยียะหื้อใจ๊เฮอนี่ ใจ๊เฮอลากเข้าเฝ้าอ่ะ แล้วเดี๋ยวก็หาบเข้าลาวอ่ะ เกยลง หาบเข้าลาวอ่ะ ว่าเข้าลาวอัน โฮงมาจีนนะ ของคุณเฒ่าเดือดนะวะเนี่ย แล้วเดี๋ยวก็ว่าแก่งนี่นะ ลุ่มนะ ลุ่มปัด เดี๋ยวก็ละลิตุกบา จมน้ำอ่ำปับ มันได้มีสัปปะ ก็มีเฮอก็ยังแควนหน่อยเนอะ ใส่เฮอไป กำปิ๊กก็ขี่เฮอมา กำไปก็อยู่ เอาเข้าเฝ้า เอาไปอ่ะ โอ้ มีสัปปะ ถึงไหนอ่ะ จ่ายเงินหื้อมีคุณค่า รับผิดชอบนะ ต่อการทำงาน ซื่อสัตย์ต่อคนตี้ฮัก มีน้ำจิตน้ำใจในหมู่มิตรนะ บ่ลืมผู้ที่มีพระคุณ กตัญญูต่อพ่อแม่ นี่ ทำไปเต๊อะลูกหลาน บ่มีตางตก จะตกต่ำ ยิ่งนับวันยิ่งเจริญ แน่ อันนี้นะ ศรัทธาเนาะ นับวันนั่นเนี่ย ยิ่งเจริญ จะไปลืมเนอะ คุณพ่อคุณแม่ คุณสัตว์ตาลิสาร บางเตื้อบางทีเนี่ย ศรัทธา เยียะไฮ่ใส่นาแล้ว เอางัวเอาควายไปซุ่มกันเลย มันก็อันนั้นนะ เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยม เอานี่มาว่าแถมกำหนึ่งก่อน ก็คือว่า คนจีนนี่ ศรัทธาญาติโยมนะ เปิ้นว่าหมอจาวจีนคนหนึ่ง เปิ้นได้กล่าวไว้ว่า ยาที่มันดีที่สุดมีมันสี่ห้าขนานเนอะ มีอะหยังพ่อง ยาที่ดีที่สุดก็คือ ยาที่ดีที่สุดในการป้องกันโรคภัยไข้เจ็บนั่นก็คือ การเดินว่ะ การเตียวอ่ะ ศรัทธา เฮาเตียวนี่นะ ศรัทธา มันเป็นการออกกำลังแข้งขาตวยนะ แต่ก่อนตุ๊ลุงก่อน เตียวขึ้นเตียวลงดอยนะ ที่คันไดนาคเนี่ยนะ มันมี 200 กว่าซี่นะ เดี๋ยวนี้ โอ้ มันค่อยลุกไปเลย การเดินการเตียวเนี่ย ศรัทธา มันเป็นการออกกำลัง เป็นออกกำลังกาย เดี๋ยวนี้ เอาใจ๊ไม้กวาดเอา กวาดวัดกวาดวาเอา ศรัทธา ก็การเตียวเนาะ ก่อนนี่เตียวเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ มันก็เป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะ แล้วก็ยาอายุวัฒนะนะ ที่ดีที่สุดก็คือการหัวเราะ โผดโล ไข่โหว่าโลนะ เป็นอายุวัฒนะ ไปแป๋งหน้าโจให้ยิ้มแย้มแจ่มใส หื้อมีสิ้นตื่นนั้นพ่อง ไข่โหนะ ไข่โหก็จะไปเอาวันค่ำให้ เดี๋ยวเขาจะเอาไปส่งพวกกับโรงพยาบาลสวนปรุง ไข่โหเป็นระยะระยะน่ะ อย่างหมอนั่นน่ะ มันทำ มันบ่ถูกตี้อะ ทำดีมันถูกตี้อะ เปิ้นไปงานศพเนี่ย ไปไข่โหอยู่คะ คะ อันนี้มันน่ะเป็นผีบ้ากันเนี่ย ไอ้เนาะ เดี๋ยวเปิ้นกินแขกแต่งงานไห้โง่ๆ อันนี้มันจะได้ไหนนี่ ทำดีมันถูกตี้อะ นะ อ้าว แล้วก็ยาตี้ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บที่สุดนะ ก็คือว่าการเดิน แล้วก็ยาอายุวัฒน มงคลก็คือไข่โห หัวเราะ แป๋งอารมณ์เบิกบานเลย สดใส จะไปอันหมองเหงานะ ซบเซาเศร้าสร้อย แล้วก็จะซึม แล้วก็ยาเสริมความงามที่ดีที่สุดก็คือการนอนหลับ โอ้โธ่ ผู้จะหลับสัปปะกะตอนเนาะ ยาเสริมความงามที่ดีที่สุดก็คือการนอนหลับ มาดู ผู้หลินสัปปะกะตอนดีกะ และยาชูกำลังที่ดีที่สุดคือการแช่เท้าด้วยน้ำอุ่น แน่ สุมาได้ลงเนอะ แจ้ตีนในน้ำอุ่นว่ะ นะ และยาป้องกันกระเพาะอาหารที่ดีที่สุดก็คือการคลึง ท้อง เนี่ย คลึงท้องก็คือ เอามือลูบท้อง อันนี้ก็มาแก้ขัดนะ ได้หลายนาทีอยู่เหมือนกันเด้อ ศรัทธาเด้อ เอามาเล่าสู่จู้กันฟัง ศรัทธาญาติโยมได้ฟังกัน ข่าวสารงานบุญแถมน้อยหนึ่งเนาะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ อันนี้เป็นเครือข่ายเดียวกันนะ ตระกูลกิ่วแก้ว เจ้า ว่าไปสองวัดเนาะ ก็คือ 12 ตุลา วัดที่พักสงฆ์มณฑาทิพย์นะ เหล่าเป้า แล้วงานที่สอง วันที่ 13 ก็ที่วัดบ้านสันตอ แล้วก็วัดทุ่งเศรษฐีนะ แล้วก็วันที่ 14 ญาติโยมทั้งหลาย งานบุญกฐินที่วัดสันกาวานเนอะ วัดสันกาวานนี่อยู่ในตำบลแม่ก๊า อำเภอสันป่าตอง เปิ้นก็จะมีการตอดกฐิน แล้วก็วางศิลาฤกษ์พระธาตุเจ้าเจดีย์โตยนะ แล้วก็อันนี้เป็นอันศรัทธาเจ้าภาพเดียวกัน แล้ววันที่ 15 นะ ตุลา ก็ตี้วัดสันตึง วัดใหม่สันตึง งานบุญกฐินเหมือนกัน แล้วก็เปิ้นจะมีการวางศิลาฤกษ์พระธาตุเจ้าเจดีย์ สร้างพระธาตุเจดีย์โตยนะ ตำบลโขงเป้านะ วัดสันตึงเนี่ยนะ ไปตังใต้ หล่ายมงคลวารีด้วย ไปทำบุญอะนะ วันที่ 16 ศรัทธาญาติโยม งานบุญกฐิน แล้วก็เปิ้นจะมีการวางศิลาฤกษ์พระธาตุเจ้าเจดีย์ นะ ของวัดสบแจ่มฝั่งซ้ายเนอะ วัดสบแจ่มฝั่งซ้ายก็คือตำบลบ้านแปะ อำเภอจอมทองเนาะ อันนี้ก็เดือนตุลาเท่านั้นนะ เป็นเจ้าภาพเดียวกันทั้งนั้นเนอะ ตระกูลกิ่วแก้ว คุณเชิดพงษ์ คุณแม่จันทร์ฟอง กิ่วแก้ว แล้วก็วันที่ 7 แถมกำนะ 7 พฤศจิกา ก็ที่วัดบ้านโป่ง ตำบลหางดง อำเภอฮอดเนอะ ก็ตอดกฐินพร้อมกับสร้าง อันนี้ก็วางศิลาฤกษ์พระธาตุเจดีย์กันเป็นลำดับต่อไปนะ ส่วนว่าวัดอันฝายหินนี่ก็ มช. ก็วันที่ 29 เนอะ ตุลานะ 29 ตุลา เปิ้นก็จะมีงานบุญกฐินด้วย ก็เลยประกาศเชิญชวนศรัทธาญาติโยมเนาะ ใกล้ตี้ไหนก็ไปตี้หั้น ไปกินไปตานด้วยกันนะ แต่เจ๊านี้ก็มีหลวงพ่อกฤษ ปางโม่นะ ก็ตั๊กมาเป็นสายแรกนะ แล้วก็มี แม่หมอสุมาลี ฟองแก้ว จากป่าบงเวียงตวย ก็โทรเข้ามาเป็นสายที่สอง แล้วก็ยายพร ล้องวัวแดง สันกำแพง เจียงใหม่ ฟ้าฮ้อง ว่าฝนจะตกอยู่จ้ะ แม่สีทร หนองบัว ไชยปราการนะ แล้วก็แม่สมผัด แม่ย่อย สันทราย สามเณรเอาหลัก ปัญโยนันท์เนอะ พวกเปิ้นก็จะไปเนอะพี่น้องนะ เจเจก็จะไป ปุ้นน่ะ ไปไหน ไปวัดดอนจั่น วัดดอนจั่นก็คือเปิ้นจะมีการทำบุญฉลองอายุวัฒนมงคลของท่านพระครูปลัดณัฐพงษ์ ตุ๊ปี้นัทเฮาเนาะ สืบชะตาโหลงนี่กะ ช่วงเช้า 9 โมง ตอนบ่ายก็จะมีการห่มผ้าพระธาตุเนาะ คนก็จะนักจะหลายด้วยก้าเนาะ แล้วก็โยมพรจากป่าเส้านะ ละปูน อุโมงค์ ละปูนปุ้นนะ แล้วก็แม่พัน ป่าบงเวงเนอะ วันที่ 14 15 วัดเทพนิมิต เทพอำนวยนะ สุมาเตอะ เปิ้นจะมีกินสลากนะ กินสลาก ตานสลากที่วัดเทพอำนวย 14 15 โอ้ ตังป่าบงนี่ หรือว่าตังเทพอำนวย วัดเปิ้นงามเนอะ เปิ้นก็อยู่ใกล้หนตางอะเนาะ เกยผ่านไปนะเนาะ แล้วก็สายที่เก้าก็แม่บัวผัด กุหลัน ต้นซ่านนะ แม่สูนน้อย อันนี้ก็ได้เก้าสาย เมื่อเจ๊านะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย งานกินงานตานก็มีหลายอยู่เนาะ ตังสันตุนมือก้า ปี้น้องต้องไป ป้อเลี้ยงนาลงเขาก้า ตะปุ้นน่ะ กินแล้วก้ำเถอะ มันกินเถอะก้า สลากอะนะ เวลาว่าเปิ้นกินสลากตังเมืองฝางนะ เปิ้นจัดใหญ่เหมือนกันเด้อ ศรัทธาเด้อ เปิ้นมีโหวัดหลาย แล้วก็เปิ้นกินตาน เปิ้นฮอมโคกันด้วยนะเนาะ ก็ใคร่ไปแอ่วสักเตื้อกันนะ เอ๊ะ ต้นโจคนี่ใหญ่ขนาดนั้นประมาณ อย่างที่มันวัดพระธาตุหริปุญไจย อันนั้นสลากย้อม สลากย้อมพี่น้องจาวยอง ปีนั้นปีไฟไหม้อ่ะ ปวดโทษได้แป๋งใหม่ ไหม้อันสร้างสุดเก๊าสุดปลายซะนะเนาะ เอาละเนาะ ตอนนี้ตุ๊ลุงก็จะได้เช็คคลื่น เช็คสาย เปลี่ยนบรรยากาศให้กำเนอ โอ้ ปิดโทรศัพท์ เดี๋ยวเปิดโทรศัพท์ก่อนเนาะ กำเดียวตุ๊ลุงก็จะได้เช็คคลื่น เช็คสาย วันพูกนี่ก็จะเซาะเอามรดกธรรมมาเตศน์ตอนเจ๊า พูกเจ๊านี่ก็ออกตามปกติ เพราะว่าเป็นรายการตุ๊ลุงโดยตรง ก็จะทำการบ้านไว้คืนเนี่ย ก็เอาธรรมเตศน์พ่อง เอามรดกธรรมพ่อง เอาธรรมะบรรยายพ่อง ตามสไตล์ตุ๊ลุง ตั้งแต่ตี 3 เนาะ ตี 3 เจ้า ขอบคุณตังแม่จันทร์ติ๊บเนอะ แม่จันทร์ติ๊บจ้างซอ แม่จันทร์ติ๊บ แสงทอง เปิ้นก็เอาของมาถวายหน่อยหนึ่ง เปิ้นไปปุ้นมาก็ ไปเหล่ามณฑามาเนาะ แล้วก็ของฝากมาหื้อหน่อย อันนี้ไลน์เข้ามาใหม่ มันเต้นอ่ะ สายเข้ามาก่อน อ้าว เจริญปอน เดี๋ยวก่อนเนอะ มันได้เปิดลำโพงนะ เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ มันได้เปิดลำโพงนี่ เจริญปอน แม่สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สาวรักเจ้า อ๋อ ไชยปราการเนาะ เจ้า ฟังตุ๊ลุงอยู่นะเจ้า ไชยปราการ แม่ทะลบ เจ้า รอรอบสอง จะได้ว่างเจ้า ชัดเจนนะ เจ้า ฝนตกเหรอ เจ้า ฝนตกเจ้าตุ๊ลุง หันตกได้หัน ยังไปแล้วเจ้า แดดแสดแลเหมาะ อันนี้ก็แดดนะ ตอนนี้ถ้ามีละฝนอะไร เจ้า คืนนี้ท่าจะตกอยู่ ดีกะ มืดมาหน่อยละ ยินดีแม่ เจ้า เจ้า ฟังตุ๊ลุงอยู่นะเจ้า สาธุ แม่สาเจ้า 089 955 6506 เจริญปอน การน้องกบกับน้องเบลเนอะ น้องกบอ่ะ ครับผม น้องกบน้องเสียงเบาไปเนอะ ไม่ดัง เบาไป เพื่อนน้องกบ ชัดเจนหรือยังครับ ชัดเจนละ อีดีกันเจ้า มันเบาไปหน่อย ฟังอยู่ ฟังอยู่ ฟัง อยู่ ยินดีนะ น้องกบเด้อ ครับ โอ้ ครับผม วันนี้เปิ้นมาตอนแลง กู้เตื้อเปิ้นมาตอนเจ๊าหรอ เจริญปอน เจ้า นมัสการเจ้าท่านนาน โยมแม่ฟังอยู่เด้อ แม่จันสีล่ะ เจ้า แม่จันสีสุขา เสียงอย่างอันน่ะท่านนานจนบัดแล้ว วันนั้นใช้เสียงหนักไปหน่อย สุขา เสียงมันใหญ่ละ เสียงแปลกไปหน่อย ก็กินฟ้าทะลายโจรไปละ เจ้า เจ้า น่ะ ดีที่สุด แจ้งโดยหัวลิน พวกเจ้าหลับไปตื่นก็ดีละนะ พวกเจ้าหลับไปตื่นก็ดีละ ขอบคุณนะแม่เนอ แม่จันสีสุขาเนาะ แจ้งหัวลินฟัง เจริญปอน นมัสการเจ้า อันนี้ก็แม่สุกแก้วเนาะ ศรีโพธารามเนาะ เจ้า ฝนกำลังตกนะเจ้า มีอยู่วะ เจ้า ฝนตกเดียวเนี่ยเจ้า ตุ๊กปองทับตุ๊ลุง ตกกับเจ้า ตอนนี้มีเด้อ มันแดดขนาดละ โอ้ บ้านแม่ว่ามีฝนตกเจ้า ตกกับเดียวเนี่ยเจ้า โอ้ ดีกะ ดีกะ มันตกก็ชุ่มเย็นเนาะ เจ้า ดีละ ดีละ ขอบคุณแม่เด้อ เจ้า สาธุ เจ้า จากสารภีเนาะ อ้าว 102 เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ต้องได้ไหม แม่ทิมอ่ะ เจ้า แม่ทิมเจ้า แม่ทิม มันน้ำท่วมหมดแล้วพุ้นน่ะ ท่วม ตังคนอยู่ใกล้น้ำปิงเนี่ย นี่อยู่ไกลนะ เกือบเหมือนกันนะ เกือบเหมือนกันนะ ปลอดภัยแล้ว เจ้า เดี๋ยวน้ำมันก็จะวาไปพอแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้มืดฝนมาแหม อันนั้นหมอ เจ้า ขอบคุณแม่ทิมหนักๆ เด้อ ป่าแดด เจ้า เจ้า ป่าแดดในเมืองนะ 089 955 6506 เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง จากเวียงป่าเป้าเจ้า แม่ชีกันธนีเนาะ เจ้า ใช่แล้วเจ้า แต่พุ้นมีกะฝน น่ะ โทรศัพท์นะเจ้า อันนั้น ฝนยังตกอยู่นะเจ้าวันเนี้ย มันถ้าจะปลายฝนต้นหนาวแล้วนะ เจ้า ฝนตกเยอะๆอยู่เจ้า กำลังใจเจ้า ขอบคุณแม่เนอ อนุโมทนา เจ้า สาธุ สาธุ เจ้า วันนี้เป็นวันปุดเนาะ ศรัทธา วันปุดเมื่อคืนก็ฟังรายการ อาจจะเป็นพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณสุวรรณเมธีจ้า หรือว่าอาจารย์ไมตรีจ้า ก็ถ้าฟังเมื่อคืน 2 ทุ่มนะ แต้มหัวค่ำนี่ก็ฟังอาจารย์ท่านพระมหานพดลนะ สุวรรณเมธี แต่ว่าวันปุดนี่นะ ท่านเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะอำเภอวังเหนือเนาะ เปิ้นก็จะมาเข้ารายการเนี่ย วันปุดนี่ก็ อัน ท่านพระครูไพศาลออกกันเนาะ วันปุดเมื่อคืนน่ะ เมื่อแลงออกกันเนาะ พระครูไพศาลวัดทุ่งปากเกร็ดนะ ตุ๊ลุงก็ซุ่มฟังเปิ้นนะ เจริญปอน ภาษาที่นี่ ตางใดจ้ะ ปอ มันไปโทรมา แล้วเจ้าที่จะอีก 34 เนี่ย พบที่ไหนก็ได้อะ จำด้วยนะ ป่ะ ยังก่อน ป่ะ ยังก่อน เมืองฝางอ่ะ ฮะ เมืองฝาง เมืองฝางเนาะ ปอเมืองฝางเนาะ สมจิต ฮะ ปอสมจิตอ่ะ ครับผม ปอสมจิตเนาะ กำลังพักฟื้นอยู่ อยู่ดีมีสุขก็ดีละ อยู่ดีมีสุขก็ป่นเคราะห์ให้น้ำเนาะ พักฟื้นไป กินข้าวกินน้ำ ก็หอมกำกินหน่อยเนาะ ปอสมจิต จากเมืองฝาง อ้าว ขอบคุณนะปอเนอะ ปอสมจิต ครับผม ปอสมจิตก็ ฟัง ก็กำลังพักฟื้น ก็ขอหอมหายโวยๆนะปอเนอะ โรคภัยไข้เจ็บขอหอมมันหายไป พักฟื้น เปิ้นไปผ่าตัดมาใหม่นะ เสียงก็ขึ้นว่าอี้นี่นะ เปิ้งแม่เปิ้นบอกว่าเสียงยังเป็นไปอี้ไปเห็นน่ะ ขึ้นสวดมนต์นี่ สวดมนต์เสียงพ่อยเดียวอ่ะ ใจ้สวดมนต์โตยอ่ะ ว่าก็สวดมนต์เสียงดังมาอั้นแป้พระเขา เจริญปอน เจ้า ฟังดีนะเจ้า ตางใดจ้าแม่ สันกำแพงจ้าแม่ เจ้า สันกำแพง เจ้า อย่างเมื่อกี้ฟังตลอด พอดแต่การหัวเจ้าอ่ะ เต้นแล้ว เป็นกำลังใจนะเจ้า แม่หยังก่อ แม่บัวขี่เจ้า แม่บัวขี่เนาะ เจ้า สันกำแพง ขอบคุณ ฟังมันพอดแต่การหัวเจ้าเนาะ วันนี้ก็กึ๊ดว่าสายขึ้นเหมือนกันเนอะ ก็เป็นการจ่วยกันเนาะ เจ้าเตอตุ๊ลุงก็เปลี่ยนกันบรรยากาศ ยินดีเนอะ แม่บัวขี่เนอะ สันกำแพง สาธุ สาธุ ที่จริงก็อู้ได้อยู่นะ แต่มันมีกำอู้ เสียงมันกระเดียกกระเดียไปสวดมนต์ทำไมนะ รับให้ตื่นนึงกับผู้ก็ดีแล้วเนาะ เอา เข้ามาแถม 089 955 6506 เมื่อแลงนี้มาถึงแผวปลายดู เปิ้นก็ไปเยียะการทำงาน บ่ใจ่จะมาฟังเฮาอยู่นี่ตลอดเนาะ ศรัทธาเนาะ บางทีนี่ก็เปิ้นก็ฟัง โทรแล้วลอ ให้กำลังใจแล้วลอ สมพงษ์ก็เอารอบสอง เฮาฟังอันตี้ 96 ก็แน่นหนาเนอะ ศรัทธาเนี่ย เปิ้นโทรกันนี่นะ ตั้งแต่ก็อันท่านมหาวิษณุ เฮาฟังตั้งแต่เจ้ามา ตั้งแต่ครูบาเนาะ ตั้งแต่ก็ครูบาอินทร วัดสันป่ายางโหลง อันนี้ก็ เทปของเฮาก็มีเนาะ ศรัทธาแม่กานดาก็ถวายมาเนาะ เป็นแฮนดี้ไดรฟ์ เปิ้นเอาเนี่ย เตอก็ตุ๊ลุงเอามาใส่ เอาเติม โอ้ เป็นจั้วโมง จั้วโมงนั่นนะ มึนเนอะ เป็นคติธรรม หรือว่าจะเป็นอันเรื่องเล่าชาวบ้าน ของอันอาจารย์ยอด อันนี้ก็สุดยอดเลย อาจารย์ยอดนี่นะ มีแผวผีควายว่าตุ๊ลุงมาเล่านะ ของอาจารย์ยอดนั่นน่ะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า วันนี้ติดแต่เจ้า กู้เตื้อมันติดแต่เจ้า อันนี้แม่หยังก่อ ขันคำเจ้า แม่ขันคำอ่ะ เจ้า อยู่สันทรายเจ้า แม่ขันคำนี่เนาะ เจ้า แม่ขันคำอยู่สันทรายอ่ะ เจ้า โทรมานี่เจ้า มันบ่ติดเจ้า ติดแล้วก็นี่บ่ต้องวางจะดี ให้โทรมันติด โทรมาตอนนี้ที่วางจะดีแหละ อยู่อำเภอสันทรายนะแม่เนาะ เจ้า ตอนนั้นมีฝุ่นเนาะ เจ้า มีเจ้า เจ้าก็ฟัง เจ้าแม่ก็ไหว้พระด้วยแล้วเจ้า โอ้ ดีกะ ดีกะ ผูกก็ไหว้ตวยกันแถมเนาะ เจ้า เจ้า ขอบคุณแม่ขันคำหลายๆ เด้อ เจ้า เจ้า สาธุ สาธุ ซ้อนมา เจ้ามาแถมใหม่เด้อ ซ้อนมา เจ้ามาแถมใหม่ วันผูกนี่ก็บ่ฮู้เนอะ เปิ้นอาจจะถ่ายทอดก็บ่ฮู้เนาะ ตี้สืบชะตา ตุ๊ปี้นัทอะ ตุ๊ปี้นัทพงษ์อะ วัดดอนจั่น ผูกนี้เปิ้นทำบุญสืบชะตาโหลงเนาะ ทำบุญแฮปปี้เบิร์ธเดย์อายุเปิ้นได้ 34 ปี แล้วก็ถ้าอาจารย์เด่นหลักไปถามว่า 34 ปี แต่ก็เนี่ย ฟังเสียงอย่างอันพระน้อย เจริญปอน ไหว้สา แม่หยัง แม่หยัง อยู่นี่ไม่ได้รู้ แม่หนออะ เจ้า อ๋อ แม่หนอ แม่หนอ สุกแก้ว เจ้า ฟังอยู่เด้อ ดีกะ ดีกะ คนบ้านเดียวกัน บ้านตีนดอยน่ะ ตีนดอยหน้อย ฝนตกเหรอ ฮะ อัน แม่หนอ น้ำท่วมมันรอบหรอ น่ากะ สองรอบแล้วนะ ฟาดไปหนึ่งน่ะ น่ากะ สองรอบแล้วก็หันน่ะ เปิ้นเฟซเข้ามา เจ้า สองรอบ สามรอบ แล้วก็ น่ากะนะ เจ้า ฝนตกเหรอ บ่ตกเฮาเนาะ อยู่ไกลกันนี่ โอ้ย เนี่ยมันตก มันแห้งกว่าละ เจ้า ยินดีนะแม่หนอเนอะ เจ้า เจ้า สาธุ เจ้า ไหว้สาเจ้า โอ้ แม่หนอนี่เปิ้นเป็นแม่ตุ๊ลุงเหรอ ไปอยู่ตีนดอยเนี่ยนะ ดอยน้อยเนี่ย เจริญปอน ไหว้สาเจ้า โอ้ แม่จัน แม่จัน เรือนใส ฟังอยู่ ฟังอยู่ อาจารย์เปิ้นไปบ่กะ ไปที่สอบถามว่าเป็นกรรมการ ไปคุมสอบเนาะ น่ากะ ตุงแตน เปิ้นมีนะ เวง มี ท่ากะ มี การ ลุง ลุงเป็นแตนเลย เจ้านี่ก็แตน อาจารย์ธนอาจ น้ำท่าไหลเข้าวัดเปิ้นน่ะ ตอนนั้นมันต้องน้ำตังหมดน่ะ อินดูเปิ้น ใกล้น้ำปิง ใกล้น้ำปิงอ่ะ รอแลกะเนี่ย อินดูเปิ้นน่ะ โอ้ แน่อะ ตำนั้นนะ มันนั่นเนี่ย มันไข่ตามฝั่ง มันไข่ ใกล้เปิ้นน่ะเนาะ ใกล้แม่น้ำปิง วัดเปิ้นก็จัดงามน่ะ จึงโดนปีไหนอะ ใกล้น้ำปิง ปีนี้นะ ผลกระทบแต๊ๆ กะ เฮาไปว่าซะ แม่จัน เฮาพอเตียน ก็ไม่อัน ยางหลวงอ่ะ ตี้สารภีอ่ะ น้ำยังขึ้นมาพุ้นน่ะนะ นั่นน่ะ จ้ะ ถึงหนตางอ่ะ โอ้ ก็ลี้นี่ยังบ่ได้ยินสักเตื้อ ยังโดนมันเนาะทีเนี้ย ลี้นี่อ่วมไหมอ่ะ เปิ้นว่าน่ะ น้ำท่วม มันน่ะ มีกู้ตี้อ่ะ ตั้งแต่สำเร็จเฮากันเนอะ โห เหลือสาม เดี๋ยวนี้นั่งหลง อดๆ อด อยุธยาเปิ้นท่วมมาเป็นเดือนๆ ว่ะ ดู โอ้ เขต ลำหลงพุ้นน่ะ น่ากะ ช่างพงก็รู้กระสอบทรายกันน่ะ มันดึงกำนี้ดึงหนา อันนั้นหนาสาหัสเด้อนะ โอ้ แต๊กะ เคยหูไปปะ โนรูนี่นะ โนรูเนี่ย มันรูมันหัวโดนเนี่ย พระอาจารย์เน้นหลักว่า มันก็ตกมาอย่างฟ้ากัน ฝ่ายอันนี้ก็เป็นฮูจัดใหญ่เนาะ หนีกันสุดๆ เลยเนาะ แม่นน่ะ แม่นน่ะ แต่กะ โอ้ ลำบากแต๊ แต๊เนี่ย ตุ๊ลุง โอ้ ขอบคุณแม่จันนักๆ เน้อ อนุโมทนา เจ้า สาธุ สาธุ เจ้า 0899556506 แม่ก็จะไปเนาะ ไปดอนจั่น เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง ฟังอยู่เน้อ อ๋อ อันนี้ก้างหงส์เนาะ แม่บัวผัด บ้านก้างหงส์ แม่บัวผัด พระเจ้านี่ก็ฟัง พระอาจารย์สมก็ฟัง แล้วเปิ้นโทร เปิ้นบ่ติด เปิ้นบอกโยมแม่นะ นั่นกะ บอกเปิ้นกะ บอกว่าฟังอาศัยเนาะ เปิ้นโทรจะใดก็บ่ติดนี่เนาะ แม่แตงนะแม่เนาะ บอกโยมแม่นะ บอกเปิ้นกะบอกกัน ตุ๊ลุง เปิ้นก็โทรมาเหมือนกันเนอะ นั่นกะ บอกเปิ้นแหละ ก็อู้กัน อู้เปิ้นแล้ว ไปวัดก็อู้กันเนาะ มันคนบ้านเดียวกัน เป็นกำลังใจตุ๊ลุงเนอะ โอ้ ขอบคุณแม่บัวผัดหลายๆ เน้อ ตุ๊ลุงเจ้าก็มีกะ เจ้าพุธ อ๋อ เจ้านี่แตนอาจารย์พระครูเปิ้น แลงพุธนี่รายการตุ๊ลุงกะ วันพุธเจ้า วันพุธอะ วันพุธมีกะ มีกะ ค่ำพุธต่อ เป็นรายการตุ๊ลุง อ๋อ พัดศุกร์เสาร์อะเนาะ เจ้า ฝนตกก่อตังปู๊นอ่ะ เดี๋ยวนี้มีละหอ มันแดดปะล่ะเนี่ย มีละก็ โอ้ ฮะ เมื่อตอน 2 โมง บ้านโยมแม่ตกได้เกินชั่วโมงก็ถึง ฟ้าฮ้องฟ้าหยังหมดอ่ะ เอ้า ตอนนั้นนำแล้วแต๊ 4-5 วันแล้ว น้ำเข้าบ้านเลยอ่ะ ดู โอ้ มันเป็นน้ำปิงอ่ะ มันไปเข้าในตัวเฮือนนะ มันเข้าทางในบ้านนี่นะ โอ้ มันเข้าใน ดูเปิ้นแต๊ ๆ มันเข้าอยู่ประมาณสัก 2 วันนี่มันก็ลดลงไปเลย เป็นน้ำปิง ยินดีแม่หลายๆ เด้อ เจ้า ไหว้สาเจ้า โอ้ สาธุ เสียงแม่บัวพัดนี่เหมือนแม่ครูลาวันกุยคำ เสียงเปิ้นคล้ายๆ กันแต๊ๆ เห็นแบบเสียงได้เลยนะ เจริญปอน แน่นหนาอยู่เน้อ สายนะ กึ่นอยู่เหมือนกันน่ะ ติดแล้วนะแม่ เจริญปอน ติดแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล เอ้า เข้ามาดีๆ ใหม่ๆ 0899556506 เนาะ เหลือเวลาแถมหน่อยหนึ่งเนาะ ศรัทธาก็ แลงมาก็บางพ่องก็จะไปหับหลานนะ ลุกโฮงเฮนมา เซาะหาอาหาร หุงหาอาหารข้าวน้ำ กำกิน ต่างๆ ตี้เปิ้นจะได้ทำอาหารเลี้ยงกันตอนค่ำตอนแลงนะ เวลาว่าค่ำแลงมาก็เข้าบ้านมาโละ เอ๊ะกะ เวลามีงานมีการก็ ฝนตกก็อยู่กับหอกับเฮือนนะ เจริญปอน นมัสการเจ้าตุ๊ลุง โอ้ ยายพรรอบสองอ่ะ ก็มืดฝนนะ วัดลุง จะมาน่ะ บ่มันมืดมาดอก ไม่เป็นหยัง จะมืดจะฝนเนี่ยเนาะ ว่าห้องยังไงอ่ะ ตอนนี้มีเนอะ แดดแสแหล่เนอะ ยายพรมี โอ้ย นี่ มันมืดนะ เดี๋ยวนี้นะ มืดปอมันมืดไป กันฝนตกฟ้าห้องก็ปิด บ่โทรศัพท์เฮ อันตรายนะ เดี๋ยวนี้มันห้อง เดี๋ยวนี้ละ น่ะ ฟ้าห้องนี่ก็ระวังนะ ฟ้าห้องมัน โธ่ กางเล้งก็ได้แหละ มันผ่าไปงูไปควาย เจริญปอน นั่นคือเจ้าขอเลขบัญชีท่านละเจ้า แม่ เดี๋ยวโทรมาหลังไมค์กันเด้อ เดี๋ยวโทรในไลน์ได้ไหมเจ้า ได้ ถ้าท่านจะเซ็นก็โทรนะเจ้า เดี๋ยวบึดโทรมาใหม่เนาะ โทรหลังไมค์ เจ้า เจริญปอน เอ้า มีแถมก่อ เหลือแถม 3-4 สายได้อยู่เน้อ ศรัทธาเน้อ แผ่วปลายกา ไปที่โทรมันติด เอา โทรเข้ามาแล้วกำเนี่ยเนาะ เอา มันครบเวลา เฮ้ย เวลาเต้นบ่รู้เนี่ย ศรัทธาเนาะ เวลาเต้นเนี่ยมันจะม่วนเหมือนเปิ้นนี่ก็ม่วนกะว่านะ เจ้าก็ว่าตั้งทำไว้แล้วนะ มากดผิด กดผิดก็เลยเคโตะเก่า เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ก็พายุมันโน่ มันยังมาอยู่กะ นั่นก็ได้ แม่นบ่ ฟังเจ้า ฟังเพิ่นโทรก็ไปดีม่วนดีงัน เย็บผ้าโตยฟังไป ตุ๊บตับ ตุ๊บตับอะ พอถ้าอันโทรมาพร้อมกันไม่เสียวอะ มันบ่ตันเปิ้นตุ๊ลุง คนมันหลายล้ำ แฟนตุ๊ลุง ตะกี้ฝนก็ตกมากำเหรอ ประเดี๋ยวนี้แดดละ ฟังไปก็ม่วนดีเหรอ อากะ ยิบจักรด้วยอะ เจ้า ยิบผ้า อย่า ถึงวันเนี่ย ยิบผ้า เจ้า ตะปูน จักรมาได้ยิบ ยิบผ้า เจ้า ยิบผ้า อันคนยองว่ายิบจักรอะ ยิบจักร เจ้า ยิบห้าเนี่ย ก็อยู่คนเดียวอะ หลานก็จะอยู่ใกล้เหรอ อย่างว่าตุลุงว่า แหมกินนะ แหมกินเนี่ย เขาก็ฮู้ไว้ แหมกินนี่แปลว่าอย่างว่าทำอาหารนะกะ อย่างว่า ฟังเปิ้นม่วน แต่ละบ้านติภาษามันก็ต่างกัน แต่เข้าใจกันหมดเนาะ อย่างว่าอาน้อย อาน้อยอะ โอ้โห แปลว่าอย่างอาน้อยก็ละอ่อนนะกะ น่ะกะ มันแต่ละบ้านมันคนละสำเนียง แต่ก็ฟังเข้าใจหมดนะเจ้า แม่นนะ เว้นภาษาอังกฤษอันเดียวเน่อ บ่ฟังบ่ได้ แต่กะ ยองก็ต่างยองเด้อแม่ ตั้งเพ ตั้งสังแปง ฮู้สึกว่าจะเป็นเขินนะ ฟังนะ นั่นน่ะ ยองตุลุงนี่ยองป่าซางนะ ยองไปคนละแบบเนอะ ซองยมพรนะ ม่วนเนาะ เสียงเปิ้นหวานนะ แม่นนะ อันนั้นบันทินะ ยองบันทิ เปิ้นอายุ 16 กว่าตุลุง หนุ่มเหลือเฮากันเอ้ย 5 ปีว่ะ อันยองอย่างตุปี อันอะไรนี่ก็ม่วน อันนั้นเสียงพระเอกเนอะ นั่นนะ อันนั้นเสียงพระเอก เขาจึงชอบว่าคนเจียงใหม่อู้ลาว บ่าใจ้ลาวเนอะเจ้า อู้กำเมือง มันใจ้แม่ เปิ้นว่าคนยองเนี่ย กันว่าเปิ้นอู้ลาวมา เฮาจะว่าเปิ้นปากลาว เอ้ยนี่ อ๋อ อย่างเฮานี่ปากยอง อันนี้มันเป็นภาษายองนะ เปิ้นอู้ในภาษา ว่า โอ้ เปิ้นปากลาวได้ เปิ้นไผหมู่นามาหานะ เปิ้นปากลาว อันนี้มันเป็นกำของยอง แต่ว่าเปิ้นก็อู้เมืองเอ้ยกันเนาะ แต่ว่า อันอะไรมันเสียงพระเอกเนาะ โอ้โห เสียงพระเอกเลยกันนะ โธ่ ตอบปัญหา เปิ้นอายุ ได้เท่าใดแล้วบ่ฮู้น่ะ ก็สัก 20 ปลาย 30 ปลายเนี่ยกะ หนุ่มอยู่เนาะ อ๋อ เปิ้นเป็นพระวิปัสสนานะ พระวิปัสสนาจารย์ก็นั่นน่ะ ว่าเปิ้นสอนกรรมฐาน ที่วัดพระธาตุ เสียงม่วนเลย เจ้า เทศน์ธรรมยองก็ได้ เทศน์ธรรม อันดอนจันทน์นี่มันดอนจันทน์ที่ไหนนี่ ดอนจันทน์ปุ๊นกะ ที่เวียงป่าเป้าปุ๊นกะ อ๋อ นึกว่าดอนจันทน์เชียงใหม่ เชียงใหม่ก็มีดอนจันทน์ อันนี้ อันนี้ดอนจันทน์เจ้าคุณเนาะ ท่านเจ้าคุณ อ๋อ เจ้าที่เสียงน้อยๆ เนี่ยมาก่อน นั่นน่ะ ท่านพระอาจารย์ อ๋อ พระครูปลัดณัฐพงศ์นะกะ เจ้า อันลูกโยมแม่น่ะ อายุได้แต่เอี้ย ถ้าเปิ้นมีชีวิตอยู่นะ อายุได้หมดเอี้ยนี่ ลูกบ่าวนะ คนตายไปแล้ว เจ้า เสียไปแล้ว 10 กว่าปีแล้ว โอ้ อายุมา 24 อ่ะ เสียใจตวยเน้อ เจ้า อุบัติเหตุนะ อยู่คนเดียวกู้งกเหลือกับหลาน หลานนี่เป็นลูกอ้ายอ่ะ อยู่ด้วยกันเนี่ย เอาวิดีโอปิ้นกูไปอ่ะกะเนาะ เปิ้นซับไปรับราชการอยู่ต่างจังหวัดอะ ตุ๊ลุง ไปอยู่เอียปีไหนมาสองเตื้อ ก็เวลาปี้ติ๋มเขา ตางปี้สมพรเขาไปกินไปตานไหนก็โตยมันไปกะเน้อ ก็น่ากับ หายงอม ปะกันเอียกะ หายงอม หายงาม เจ้า กำลังใจตุ๊ลุงนะ ขอบคุณ เจ้า เจ้า สาธุ สาธุ เจ้า แม่สิวบ่บ่เน้อ ป่าลานนะ ป่าลานป่าเหมือดปุ้นกะนะ ฮิมบ้านของป้อครูบุญศรี รัตนัง อ้าว ขอยอบยั้งก่อนเน้อ ตางสาย ก็มีแม่สวรักษ์นะ รอบสองนี่ก็จากแม่ทะลบไชยปราการ น้องกบเพื่อนน้องเบี้ยว นี่เปิ้นมาเมื่อแลงกู้เตื้อ เปิ้นมาเมื่อเจ้า แม่จันทร์ศรีสุขาแจงโฮลินเน้อ แม่สุแก้วศรีโพธารามสารภีเน้อ แม่ทิมบ้านป่าแดด บ้านเปิ้นปลอดภัย อยู่สูงหน่อย น้ำบ่ถ้วม แม่จีกันธนีสายยะจากเวียงป่าเป้านะ ป้อสมจิตก็อยากจากฝางนะ ป้อสมจิตสบายดีเนาะ พักฟื้นเน้อป้อ พักฟื้น แม่บัวคลี่จากสันกำแพงเน้อ แล้วก็มีแม่ขันคำจากสันทราย แม่หนอสุแก้วนี่อยู่เนี่ย ดอยน้อยเนี่ยนะ แล้วก็แม่จันเรือนใสเวียงท่ากาน แม่บัวผัดกลางหงเน้อ เปิ้นก็ฟังกันอยู่จ้าดหลายตางปุ้นนะ แม่แตง ยายพรรอบสอง ฟ้าฮ้องฟ้าครางนะ ก็แม่สิวบ่บ่นะ ป่าลาน ก็ตึงหมดก็ได้อยู่ 23 สายก็ปอดีอะเนาะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ ก็ขอขอบคุณเน้อ กู้เสียงกู้สายตี้เปิ้นโทรกันมา โทรบ่ได้ก็บ่เป็นสังนะ แม่สิวบ่บ่ว่าฟังเปิ้นโทรก็ม่วนดี ตุ๊ลุงนะ แล้วก็พวกเจ้าก็ฟังกันเอาเนาะ มาตามปกติตั้งแต่ตี 3 ถึง 5 โมงนะ ขอบคุณทางสถานีกู้สถานีตวยเน้อตี้เปิ้นถ่ายทอดก่อนใกล้ หรือว่ากล้องเอาสัญญาณออกไปนะ อ้าว นำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเน้อ อยู่ดีมีสุข อายุหมั้นขวัญยืน มีโจคมีชัย หิมาก้าขึ้น อยู่ก็หื้อมีชัย ไปตางใดก็หื้อมีโจคมีลาภ ผาบแป๊ข้าศึกศัตรูหมู่มารตังหลาย เจริญไปโดยอายุ วรรณะ สุขะ พละ นั้นจุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง